A taki mi mma, ma odi o, tranga teman, fa u de baa mma. A ná dede mi dede, ma na now mi ten kisi baka, ee, yee. Mma odi o, da u fa u de baa. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, ee. Yo mma, ma odi o, tranga teman, fa u taampu. A ná dede mi dede, ma na now u ten kisi baka, oo, yee. Mma odi o, da u fa u de baa. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, ee. Ala den kabi te fa liba, den kabi te anga den basiya. A ná dede mi dede, ma na now mi ten doo baka, oo, yee. Mma odi o, da u fa u de baa. A ná dede mi dede, da u fa u de baa. Mi fika wan dyuku te ka ye fu ya leke ma mu koko tyen ma de ko tya seke di ga i lotu a ge i kede fele. Ma now san mi o du, mi o begi den tranga teman fu mi kisi mi tramoti na gi mi, mi o gi mi a dyuku. Ma san mi o du anga en, mi o fingi a liba. Fu da ga wata kon teke a dyuku, tya go gi a foodu. We da mi o taampu, wata pasa anga solan. Kele iki a libi na, mm, kan yeye. Ma da mi o sende a dyuku go gi a se meke a toki en. A feyanti libi di de a goontapu, dati mi á wani moo, yee. Mi mma, ma odi o, papa Bombe, fa i tan banda. A ná dede wi dede, ma na now wi ten doo baka, oo, yee. Mma odi o, da u fa u de baa. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, ee. Mi mma, ma odi o, tranga teman, fa u taampu. A ná dede mi dede, a sa now mi ten kisi baka, ee, yee. Mma odi o, da u fa u de baa. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, ee. Mi gaan mama, ma me ya yo mama, ma si la. Esende bi yo di e gala to a luku sama. Mi mma, ma odi o, tranga teman, fa u taampu. A ná dede wi dede, ma na now wi ten kisi baka, oo, yee. Mma odi o, da u fa u de baa. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, ee. Kisi en, da u oli en, tranga teman, da u tei. Tya en kon gi mi a so i si doo, doo ke en a u dede. Kisi en, da u oli en, tranga teman, da u tei. A dati wini be taki mi taki a feyanti libi a ini a liba te, i luku fa den libi a ini a liba, feyanti libi de ete. Kisi en, da u oli en, tranga teman, da u tei. Tya en kon gi mi a so i si doo, doo ke en a u dede. Kisi en, da u oli en, tranga teman, da u tei. Kapten da ma i du kisi en, kapten da se wan da i tei en. U tyai dyalusu a ki yo kode, mi sabi fa mi o du anga en. Kapten da fandi sida kisi en, kapten da doo len da i tei en. Yo, yo, bonsoir, alikiman anga lukuman fu WLT Media, fa ai go anga wi, WLT TV, fa ai go anga wi a tapu wi ya? Fa ai go anga wi, fa we teke a dei, fa we teke a dei? Mi e howpu taki ala sama e meke en moi. I si taki u de anga wan moi vibes, we teke wan moi poku kon tranquillement doucement live a ini WLT Media, so wi de a na wi sani, Libi Makandaa programa. Anga wan fu den gaan baala fu wi, wan fu den gaan baala fu wi den kai Baa Dengiu. Live WLT Media, we go anga langa, so we teke en live. Kilomita baala so seefi a langa. A so ala tu a luku lo sama ala den o de a makandii. Ma na lo na lo sani di den kon teke a dati kon na du paati. A boto di mi o tyai dyalusu ne den e kai fele i libi. En tide i si taki u de a ini a Libi Makandaa programa, enke fa u sabi kaba taki tide we taki about busikondee tongo, busikondee tongo, i si taki na so u de ya. Dati wani taki ala den sama, u lon kon aliki, u lon kon aliki. Efi yu be wani teke wan pikinso leli, na tide i mu teke wan pikinso leli. Bika u de anga wan sama di fu kon fu yeepi u ya so tide live a ini WLT Media. En enke fa u si kaba, na u lati pikinso, ma wan man di wini sani taanga fu du, i taki tu a sani mu bun, a mu seeka bun, en so den si ai teke ten fu a sani mu bun. Na ya man di, welcome live a WLT Media, so den fegete paati en go na ala den peesi peesi fi yu, fi meke den sama kon aliki en kon luku san u o tyai kon gi u tide live a ini WLT Media. Na wi media, na wi sani, na wi u paati en, meke a gwe, we, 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 no. Kon den kai famii, den ke dati u mu tyai dyalusu. Kon gi mi leti a futu pasi, u mu begi sama lobi. Meke a taanga u makandii e da u tyai en kon gi mi dape. En so den fegete u seefi, si kaba taki tide na u a de a u de ya anga Baa Dengiu, dati wani taki wan siko baala fu wi, gaan baala fu wi, e leli businenge tongo. Dati wani taki san u o taki a so tide na a sabi sabi sani, dati wani taki ala den sama di wani sabi sani tide a ini businenge tongo, wa. Dati wani taki ye call, na ye taigi wi san i wani akisi, dati wani taki u de a so fu libi makandaa anga u seefi. Big up yu anga yu di kon na yu. Sorry ete wan leisi, u gi u paadon fu a lati fu tide. Libi anga uman poti na osu, daga wan mu kii yu, wata libi ya libi anga i e daage i ke i yu a twenki. Sama teke wan wooko, taanga sama mu wai ye no. Somen man poti a uman fi en osu fu toon Gadu ye. Sama teke wan wooko, ee, na, ee, ya sa poti a uman fi en osu fu toon. A so landa meke pampila gi a uman. Te a weki te mama ten, da mu si den osu boli nyanyan. Efu a boli nyanyan, ke pikin bia no man go a ganda a doo. Wan di a o go a ganda te a konda, no man go a osu moo ye. A doo te a o si di o bun, ma da a ke inki a libi a bun. Efu mu libi a goontapu so, fu na uman mu taki fu mi so. A betee mi dede go a goontapu anda, mi libi á de moo. We den man teke wan wooko, a liba kunu, wan yee no. Somen poti a uman fi en osu fu toon Gadu de. Den man teke wan wooko, ee, ya, ee. Ya sa poti a uman fi en osu fu toon Gadu de. Da no begi den tra- To wan leisi, da taki u ná o holi en tumisi langa moo, na we go a ini show, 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 show. A da taki u de anga baala, baa Dengi, u kaba live, WLT Media, da taki u taki ya, ko luku fu den sama yee u bun, a fu u mu seeka wan sani gi den fu u mu seeka go miti den. Est-ce que we yee mi bun, mi dati, fu we yee mi bun, u piki mi, en u meke baa Dengi u seefi taki anga den ko luku fu yee u bun. Bonsoir, fa i go baala, fa a tapu, ya tapu wi. We, u bali wan afu, u bali wan odi fu a bakadina. Ma a ná fu pee sabiman, a ná fu pee fu leliman tu, fu ablaman. Ma na leli we leli ete. Bika te u yee sani fu Businenge, da abi a sama o taki we, a baala de kande a sabi ala sani fu Businenge. Nono. Na puubeli we puubeli, da a ini a wooko di mi e du, da den taki a Businenge tongo, a man leli a sikoo, ai leli a sikoo, ma a abi wantu sani di ná e kaba fiti enke fa a de fanowdu. Da wo taki sani fu a sikiifi, wo taki sani fu a leisi, anga wantu sani ete, da wo kengi pakiseli. U án kon fu soli taki na u na a man. Nono, u kon fu kengi pakiseli anga den taa sama, den lesipeki baala anga den lesipeki sisa, den tata anga den mama, ma den gaaman nenge tu, foluku, kapten, gaaman, ala den man man, ala den uman uman, pikin wan seefi de a ini. A so mi bali odi, ma a ná fu pee sabiman. Da u de ya fu wantu yuu langa, wan yuu anga afu, fu kengi pakiseli. Ok, da to taki baala, i seefi sabi kaba. Mi sabi a nen fi i, den e kai baa Dengi, ma sama na baa Dengi fu u mu sabi taki a so wan sama o taki anga u tide, sowan sama o kon a u fesi tide. Oo, moi so, moi akisi. We papa, i ná akisi takuu tumisi. We, wan sama e kon taki na radio, ofuso na internet, da u mu sabi sama nen. We, na mi den e kali baa Dengi, dati de na a famii nen. Da a taa pikin nen na Tom. U sa taki en so taki mi na Aluku sama. Da a wooko di mi e du, na meki sama sabi Businenge tongo, ma i ná o kaba sabi fini fu Businenge tongo, na wataa tapu sani yo sabi. E moo dipi, na den gaanwan di e holi kaabasi, na den papa ape, anga den sabiman fu Businenge, den leliwan fu a Businenge, na den o man sabi moo dipi. Ma u ya, u teki wan wooko fu a tongo mu man go a sikoo. We, te tongo e go a sikoo, da a sikiifi tu mu abi wan letiopu pasi. Ma a bosikopu san mi o tyai kon, da a de taki a sikoo e sikoo. We meki a sikoo, ma te a abi wan wowtu e sikiifi omen sowtu fasi, da a muliki pikinso. Da ala wi mu sidon makandii fu u sa seeka. Da na a se pisi de u de, ma u o taki taa sani ete, o yuu ten den busikondee sama bigin go a sikoo, u ná o man sabi ala, bika mi na ondoosuku tapu mi de, da den gaansama abi wan odo e koti, den taki ala dei na suku dei, ma na wan dei na feni dei. Da na a pisi de u sa taki doo. Thiago Mita. Ok. En te u taki about, enke fa u taki tide, busikondee sama. San i sa taigi u, sama na busikondee sama? A wowtu busikondee sama, pe a komoto, en san meke den gi u so wan nen busikondee sama? We, te a sani bun, u ná o kaba sabi fini, ma na a pisi pe i yee en, i leli en, da fu komoto fu Afiikan doo na Saanan, da den sama, gaanwan fu Businenge, a wipi fu a katibo, den á be man teki en moo. Ne den puu denseefi a katibo. Ne den go na a busi, ma a Businenge ai tyai pikinso fosikeli, bika a ná ala sama e wani kali en so. So efu na fiiman paansu, fiiman pikin, da ai pasa moi. Ma a nen de moo fulu, te i suku a ondoo fini, da ai moo komoto fu a Olansi tongo, Bosneger, da ai go doo na Ingiisi, Bush Negro, da a kon fika na Businenge, Businenge. So, ma a ná ala sama e lobi e kali en so, bika ai si taki en na nenge fu busi. Da a sani e tyai wan sowtu fasi de gi son sama. Ma fa u o du, mi seefi, a o taanga fi i pasa na ala osu fu Businenge sama di e libi a ini a goontapu, so e di libi a Saanan, e libi na Faansi kondee, taki, baala, a ná so den mu kali sowan sama, a ná so den mu kali u, da a muliki ape. Ma di na a kon fika so, da u e taki en so, ma a abi taa sama na busikondee sama ai taki. Taawan e taki loweman paansu, taawan e taki fiiman pikin. I si, da na so a sani e paati pikinso. Ma te u e taki so, a ná fu pee sabiman. Na a pisi pe u yee en doo, u leli en doo, da a abi a sama di o aliki, a o sabi tu, da a sa poti kon a ini a bakisi ini fu den gaanwan. Problem no de fu dati. U e kon pe taki u na a data fu a sabi. Bika u man ya, u e leli tu. Na suku u e suku fu a sani man komoto moo bun. Ok. Na a pisi de u de. Ok, da a taki, kon taki, te den kai wan sama fu, den kai wan sama Businenge, fu busikondee sama, kon taki a wan sowtu fasi fu taki fa u be lowe komoto a busi, fu mi fusutan moo bun. Ehe, kon taki den e kali den sama so, ma a ná ala wi lobi a nen de. A abi a sama te i kali en so, ai soi taki na mesaandi. A abi a taawan, ai teke en kowownu. Da a sani de omen sowtu fasi. I si? Da na so, na a pisi de u sabi doo. Ok. A taawan di sabi moo bun baka, da a sa taki kon. Ok. Ehe, da a pisi pe mi e misi, meke den sabiman seeka. Bika i ná o man sabi ala feifi ondoo toli fu busikondee sama. Fu sensi di den komoto na Afiikan kon ya fu te na anga a dei fu tide, da u e doo a 300 anga sakasaka, a 300 anga afu, anga a 400 yali. Ok. Di den sama di e teli fu a Businenge. Ma te den e taki fu busikondee sama, sama na den sama di den e teli fu busikondee sama a ini a tuutuu seefi fu mi fusutan? We, te i e luku en so, na a kaba, en na a bigin, da a abi Ndyuka sama, da a abi Aluku sama, da a abi Pamaka sama, Saamaka sama, anga Matawai sama, anga Kwinti sama. Da na den sigisi sowtu nasi de, foluku de e teli fu a busikondee sama. We no. Kon taki, we kande, a pisi pe u leli doo. Na dati di u sabi. Kon taki, est-ce que den, bika wan leisi mi rappel u be meke wan émission, den be e taki den Ingi seefi e teli fu busikondee sama? Ya, den du fu den Ingi, da den na sama di e libi a ini a busi tu, efu u man taki en so. So da den baala fu u de, den Ingi baala fu u de, da den seefi den na busikondee sama tu. Ma te u e taki a Businenge, da a abi a sama e fika en na a se pisi fu den sigisi foluku fu busikondee sama fu di u e teli fu pikin Afiikan di kon fika na a se pisi goontapu ya. Ya. Ma dati o taki fu u mu sabi a pisi pe i sabi doo, fu u mu sabi a toli fu den busikondee sama. Kon taki ala den sama ya so, den sigisi foluku di i kai a ini busikondee sama ya so, mi fu mi abi en bun, i kai Ndyuka, Pamaka, Aluku, Kwinti, Saamaka, anga i kai wan lasi wan, feegete a lasi wan. Matawai sama. Matawai. Ok, na den sigisi foluku di i kai ya. Na ala den lowe na wan, ne fa a du kon taki, ok, tide kon taki ala sama de neen se, ala sama de neen se. We, a pisi pe i lowe gwe, go fika, da na den nen e kon a sowtu fasi de tu. I fusutan? We no, i si taki Maawina na a dii foluku de, a abi Dyuka, Aluku, Pamaka. Den taawan di go fika na a se pisi fu a Saanan go moo dipi, da i si a abi Matawai, Saamaka anga Kwinti. We no. Ok. Ok, ma a ini a so ya, mi á si i kai den Kotika sama na, den Kotika sama, a de a ini a foluku fu busikondee sama efu san, Kotika sama na, efu san? We, Kotika sama na sama di komoto na a se pisi fu Ndyuka, go fika na Kotika Liba. We no. Ok, kon taki den Na a se pisi di u leli doo. Ok, kon taki den Kotika sama na, fu u mu sabi tide, den Kotika sama na sama di komoto na a se fu pe i taki na Ndyuka Liba. We no, bika te i e luku den, piimisi o fu a taki. Bika a abi son sani de ya da i abi fu gi piimisi, i e yee den lo fu Pinasi, i e yee den lo fu Misidyan, da ala den sama ape, na a lutu fu Ndyuka den komoto saka kon ape. Fu kon wooko udu, fu kon wooko bokisiti, fu kon wooko. Bika a yuu ten di wooko e kali, da yu enke manenge da i e meke moiti fu lon go suku wan betee libi. I si. Da i e go fika ape, da taki e taki pikinso kengi, ma na a Ndyuka na enke te a opo e taki anga a bilo, da a abi son pikinso sani e kengi pikinso, ma na Ndyuka u de ape ete. I si. Da na so. Na a pisi pe u leli doo, da sama di moo sabi moo dipi, da a sa taki kon. A sa taki tu, we baala, pe i misi. Bika u man ya, u e akisi tu pe u misi, meke den sabiman seeka tu. Ma, ok, tide wo taki about, wo taki a baa, bika tide wo suku fu ná utiliser tyaipi Faansi wowtu tumisi. Winsi a o taanga. Bika. Wo suku fu ná wooko anga tyaipi wowtu fu a bakaa se tumisi. Ma tide ala den sani di yo taigi u ya so tide, enke fa i e taki ya so, na sani di sama leli yu, efu na iseefi go leli, efu den de a ini buku, efu den de a wan peesi fu ala sama mu go luku den? So, a abi tu sowtu leli, a abi di bakaa sikiifi, ma a ná wani taki a sani di bakaa sikiifi a de so tuu. Bika a bakaa, a ná taa peesi ai go suku en, ai go suku a ini taa buku di taawan be sikiifi poti ape kaba. Ai go meke ondoosuku na den busikondee sama, den gaanwan, sama di wani taki sani fu busikondee sama. So, da a pisi pe wo taki, wo taki go na a se pisi fu a sikiifi. I si? So, ma fi i man sikiifi, da i mu go a sikoo, bika i si taki ala den tu se, sama di go a Saanan se sikoo, den abi wan fasi fa den e sikiifi a Businenge tongo. Den di go a Faansi sikoo, den abi wan fasi fa den e sikiifi en. Ma pe a tuubu wataa e kon, na sidon u man sidon fu u man fusutan useefi, fa den e sikiifi sowan wowtu. So, te i e luku bun, a Businenge tongo, a wowtu di den e kali Businenge, da a abi son pisi, i e si sowan sama sikiifi en wan fasi. A taa sama, na a seefi busikondee sama e sikiifi en wan taa sowtu fasi. Pasa sigisi, seibin. So, ma a taanga, bika now a tongo go a sikoo, a go te na université. So, bika miseefi na a wooko de mi e du. I fusutan? Na a wooko de mi e du. Ma now, a problem san di e kon, mi e sikiifi en wan fasi. Den taa kiyoo, den taa baala anga den taa sisa di e meke sikoo na rectorat, den e sikiifi en enke mi. Ma a abi taa sama di e sikiifi en taa fasi. Ma a gaan problem di u abi, mi e taki fu foluku yee. Bika a doo na ape kaba pe sikoo e meke. Ma efu den taa sama di e kon leli a wi, Businenge sama, taa foluku sama, da wan kodo wowtu e sikiifi feifi fasi, seibin fasi. San di o taki, we, u án sabi sikiifi tongo. We, a so a de tu. I si, da fa u sa du fu u sa sidon fu sabi taki sowan wowtu e sikiifi wan fasi. Bika a Businenge tongo, Aluku, Dyuka, Pamaka, a Saamaka e kengi kaba, ma du fu Aluku, Dyuka, Pamaka, da den siten e komoto a seefi fasi. So, da i abi den siten enke kiin siten wowtu enke alata, bata, den e yee a ini, na a kiin siten wowtu. Dati de na wan a duupu siten di de a ini a Businenge tongo. Da te i abaa ape, go a ini wan taa boto ini, da a taa boto ini di i e go ape, da i e go a ini den dobu siten wowtu enke te i taki: Opo a doo gi mi baa. Da a ini doo, da i abi tu o kaba. Da te i go na a se pisi te i e kaba, baa. Da a abi tu o. Winsi den Aluku sama, den sisa anga den baala fu mi, den e banda a taki baa. A no wani taki mu sikiifi anga fo, feifi sowtu a, na tu a, na a taki e banda na ape. Efu san, te a sama taki baala, da na b, a, tu a anga l, a. So, ma dati de na wan pisi. Te u e abaa a boto baka, da u e dongo e go, da u e kisi den nosu siten. Dati wani taki te i taki kankan, den sama taki i mu kankan gi liman. So, dati wani taki i mu talanga, a sani langa, anga, nanga, sanga. Den siten de e komoto na yu nosu. So, u án bun ya ape ete. U e holi tolo na a tiki fu a boto, fu a kula, di e pasa a ini den sula. Ma now, a wowtu fu mi sa sikiifi en fu ala sama si, da i e si taawan sikiifi en Bushinenge. So, ok? So, enke a Faansi. Ma taawan sikiifi en enke fa den Saanan sama e sikiifi en anga a Ulansi maliki. Ok. Ma a be wan ten. Ma now den sani kon kengi, Mita, Papa Flex. Mi wani be sa fingi a PowerPoint gi mi, du fu a L di sikiifi ABCD EF, fu den sama sa si den sani san di mi e taki. ABCD. Weno, a sikiifi, Aluku, Ndyuka, a abi ala den, fu den sama e si. Anga u di mu bigin di, du fu di a lata a kisi den sani de? Weno, na dati, bika den sama o si moo bun den siten san di de a ini a tongo. Ok, na mi o poti en gi den sama. Bika te mi e taki so, i sa yee, ma i ná e si. Ok, mi o poti en gi den sama. Efu i sa paati a PowerPoint, da ala sama e si. Ok, mi o poti en gi den sama nownow de. Ya, bika miseefi mu e man si en tu fu mi sa taki. Ok. A sani taanga so fu du, pikin baala. Ya, taanga fu du tu. Ya. Ok, nownow de mi poti en gi den sama kaba, ya, ya. Ya, ma bika miseefi mi ná e si en. O, ma a o doo, a o abi wan pikin latence, ma a o doo na a se fi i anda, ai kon. Ok. Weno. Ok. Nownow de mi poti en gi den sama kaba. Mi denki taki i e kisi en anda. Bika den sa si den siten fa ai piki, a gemen fu a tongo fa ai piki. Bika i ná man sikiifi wan tongo, da siten ná de. A maliki fu a siten mu de. Bika efu a siten fu a maliki no de, a taki e taki e gwe namo. So a den sani e kai na a fasi. Weno. Ai teki pikinso ten fu miseefi si en. Ok. Ya. Ya. Ma den sama sa e si en kaba. Den sama, mi denki den e si en, bika miseefi e si en na a se fu mi, alors que. Na mi ná e si en ete, da. Ok. A distance seefi faawe na, ya. Tan, mi o poti pe a sikiifi. Ok, nownow de i kiti a fa den e kai en gi u, i kiti a Skype. Oh, kaba. Opo en, mi mu kon baka. Na a video e mu banda baka. Disi ya, na a video e mu banda baka. Disi ya. Ok, ok, ok. Ok, ok. A bon. A bon. Ma i si a video fi i moo. I mu go na suku fu go na. Ok. Ok, mi e si i now. Mi e si i, ma u man ná e si a video, i kisi a video. Oh, mi e si u, ma tan. U now, stop. I komoto na a video. Ya. Ai. Disi a o de a problem bika te u lon se. Ok. I e si mi? Ewa, si na a se fu ya ete. I mu go na a Skype, kande ya u kon. Bika mi seefi e si miseefi, ma mi á denki i e si mi. Ok. Kande ya u kon kande na a réseau, wa sabi. Ma wa si, ma mi denki taki i kisi a video, i mu banda a video baka, en fait. Mi e banda en, ma a ná e wani kon. Ya. Ah, i no bosi a kon, ye, ye. Ok. Ok. Ye. Bika mi, mi ná e si, mi ná e si a PowerPoint. Non, ma, en fait, i mu luku na a telefon fi i a direct, en fait, i mu luku a direct na a telefon fi i. Ok. So, o du en so, bika fu wan du so, da u ná o komoto a ini a, ye, a bun. Ya. I mu luku na a telefon fi i, i mu luku en, a direct. Ok. So, we, den sama, u kon baka, u gi piimisi fu a misi fu a wooko. So, da u e si a lata, maliki, a lata, u e si akisi, so, faya, u e si patu. So, a siten di e moo de koosube fu a kiin siten fu a, neen na a lata. Baka a akisi, da a abi akisi. So, u e si den fowtow, den teiken, dati de na a. Da te i aba go a ondoo, i saka go a ondoo, da i e kisi gaasi. A gaasi ape kaba, i e si a abi tu a, gaasi. Taawan e taki gasi, so, ma na gaasi. Baka i e kisi kakaaka, tafaa, baana, a abi sama e taki tafaa, a abi sama e taki tafa. Ok? So, na tu a, den disi de, den siten de kengi kaba. A kiin siten na a bigin, na den e piki enke di fu a lata, akisi, faya. A taa siten di e kon a ondoo ape, den kulu fu den siten ape, na den dobuu siten. Den di e sikiifi enke gaasi, den di e piki enke gaasi, kakaaka, tafaa, baana. I e si taki a abi tu a, a den maliki e soli. So, now te i saka go a ondoo, i e si a san, da a san, i e si na a siten di e komoto na a nosu. Ok, i e si kankan, enke fa mi be taki, pan, salan, ala den siten de e komoto fu mofu, fu nosu, mi wani taki. So, baka i e kisi wan taa sowtu siten, da u sa kali en so, dobuu siten nosu, bika i e yee taanga, a ná tanga, na taanga. Ok. We no, i e yee wan tapu siten, wan kiin siten, anga nosu siten, da a e kon dobuu siten, wowtu, a ini a Businenge, bika a siten de no de a ini Faansi. A siten de seefi di fosi wan, a dobuu siten, a no de a ini Faansi. Na a ini a Businenge namo a de, anga den Afiikan tongo. Ok? Gaanda, paanga, da we go doo. Now, wo go kisi wan taa sowtu siten enke kaw, faaw, anzaw. Ala den siten de. Anzaw. Anzaw. We no, anzaw na di den Faansiman e kali éléphant, bika a meti ape a wan, a du wan gaan sowtu langa tifi. Voilà. So, da disi de na Afiikan de. Fa u de a ini a leli ya tide, baala, mi leli wan sani, mi á be si taki na éléphant den be e kai anzaw seefi. Noiti mi sabi. We no. We no, da a kaw, da a sikiifi, i e yee a siten, a siten de, da disi de na tapu siten. Disi de na wan tapu siten, disi de a wan sowtu wan. A abi wan taa sowtu tapu siten, di i e si, i e kali enke bai, bui, koloi, foloisi, ala den siten de na tapu siten, ma na di fu tu, da a abi tu sowtu a ini a Businenge Tongo. So da, mi fu mi taki a pisi fu mi fa mi kon du, kon doo na a se pisi fu a tongo ape, a ini a sikiifi. So mi no be sabi sikiifi Businenge Tongo. A fu taki en be muliki gi mi. Na soso Faansi, Kreyol mi be e taki, te mi be e taki en da a be de buya buya, wan sowtu basaa, Aluku basaa, Businenge. Ma di mi go a Faansi, na den pisiten fu 1985. A so dati, we, te i go na a kondee ape, da i e go teke a sani den e kali a palan, yo go pasa a ondoo doti. Ma a ini a ondoo doti di mi e pasa ape anga a palan, da na soso Faansi mi e yee, mi ne e yee mi tongo, da a sani de a du mi wan fasi de kaba. Di mi kon baka a Soolan, ne mi meki moiti fu fusutan fa a Businenge Tongo e sikiifi. Ok. Ma moo fulu den sani di mi be kisi, mi be e feni fu leisi, a be abi Saanan Tongo, di de pikinso koosube fu a Businenge Tongo, anga wan dopu keliki buku di be sikiifi a ini Ndyuka tongo. Ok. Ya. A question di mi wani poser na taki, ok, fa i kai den, bika i taki na sigisi foluku de a ini Busikondee, a ini Busikondee tongo. Ma wan sani mi wani akisi tu. A sani na Businenge Tongo den e taki, efu Businenge Tongo, Busikondee efu Businenge Tongo? I sa taki Businenge Tongo, i sa taki Busikondee Tongo. Ok. Na a se sani. I sa taki den tu. Ok. We no. So, Da fu go doo, a question, a question di mi wani, a question. A akisi. Ya, a Faansi go a ini dipi. Ya, papa. Ya go. A akisi di mi wani na taki, enke fa i taki na sigisi foluku, Pamaka, Ndyuka, Aluku, Kwinti, Saamaka anga Matawai di a ini Businenge sama. Fa wan sama o du sabi taki, ok, a fasi fa a sikiifi a nen na a moo bun fasi? Est-ce que kande, quoi, mi taki, est-ce que... Moi, a akisi. A akisi de mi be wakiti. So, i sabi, tongo seefi, fu a mu sikiifi, na kon taki, na wan mofu taki i e meki anga a tongo, anga libisama di e wani sikiifi a tongo. So, fu wan tongo, en a sikiifi fu wan tongo mu sidon bunbun, ne en bangi di a mu sidon, fu a mu go anga fesi, da u sa taki, a mu pasa 50 yali. So, di fu a Businenge Tongo a pasa 50 yali den e taki den Businenge Tongo. Ma di fu a sikiifi, da te i luku den fosi sama di bigin sikiifi fu Busikondee sama, da i e kisi wan papa den e kali Johannes King. Ma en tuutuu nen na Adili. I fusutan? So da a yuu, a fosi sani di a bigin sikiifi, bika a á be go a sikoo, na enseefi leli enseefi sikiifi. Fa a du kon sikiifi, da a kon sikiifi anga a Beibel. Kon taki anga a wowtu, Gadu wowtu buku. Den Psaumes a bigin leli sikiifi, bika san tyai en go a ini keliki, fu san di u leli a pampila, enseefi sikiifi tu, na siki a be siki, a be siki wan gaan taanga siki. Da a ini en deen, da i be e deen taki a mu go a keliki. So, den yuu ten de, da di a bigin sikiifi seefi na 1868. Da a sikiifi a fosi buku fi en. Baka a di fu tu di a sikiifi a buku, wan taa buku a sikiifi den e kali Skreki buku. Dati de a sikiifi a ini a fositen Saanan tongo. Efu a taki fu mi sidon, efu a de taki, a á kaba sidon bun so. Da den Saanan sama di e sikiifi buku, den doosei sama fu Saanan di e sikiifi Saanan tongo, san di u leli doo, da ne en na a fosi baakaman di yu o kon kisi di sikiifi Saanan tongo. A papa ape, ma na wan Matawai papa. Johannes. Ya, na di a go a keliki di a dopu, ne den kali en so. Wan baala di be de a ini a keliki, fu na fa den e kali en, evangelie, mi á sabi fa a ini a Businenge tongo, kon taki den sama di de a ini den keliki. Da en gi a nen, a papa, a baka papa ape den e kali en Von Kel. Von Kel. I fusutan? Ne en tyai en go a ini a keliki ape, a kon dopu. Di a kon dopu kaba, ne a nen kon Johannes King, ma fosi a be de Adili. Adili. So, a be abi wan gaan baala den be e kali Nora. I fusutan? A be de gaaman fu den Matawai fu a pisi ten de. A papa di mi e taki ya, a tyai a Gadu wowtu, plenki, go na wan gaaman fu den Dyuka sama den e kali Beiman. Oke? Na den yuu ten de a be waka fu paati wowtu. A ná tide sani, a wowtu e paati fu, ma a ten de den busikondee sama a be taanga fi meki den daai libi go a ini, komoto a ini den gaansama sani fu den go a ini keliki, kon woon keliki. Oke. Fu na baka. Na baa, den yuu, a akisi di mi wani akisi na taki, kon taki, san i taki na a wan, a baa di i taki Adili, kon taki ne en sikiifi a Businenge tongo di u e fende i taki tide anga di u e leisi tide, kon taki na a baala fu Matawai den sikiifi en, fu mi fusutan bun? Non, non. Oke. Fi i mu fusutan, u mu fusutan sani bun fu u ná buuya, u ná kengi futu. So, te ye suku, sama na a fosi busikondee sama di sikiifi buku. Ne en na papa Adili, a papa, a Matawai papa di den e kali Johannes King. So, te ye langa en so go doo, fi i mu suku, sama na a fosi busikondee sama di sikiifi buku a ini Businenge tongo, na wan papa den e kali papa Afaka Atumusi. Dati de na wan Dyuka papa fu Benanu. Afaka. Ya, a wan sowtu sikiifi a meki, ne enseefi meki en, da den kali enseefi kon kali a sikiifi Afaka. Afaka. Dati wani taki, weno, a abi 56 sowtu maliki fu a sikiifi. A ná a sowtu wan di we sikiifi ya tide. Dati wani taki anga maliki ai sikiifi. A maliki fi en, a no de enke te i sikiifi mi e go. A sikiifi anga maliki, a maliki de moo geli den maliki sikiifi fu den Afiikan. Den kali, ya, ai geli wan Afiikan so, oke. Ma miseefi ná man si a PowerPoint, da a abi son sani mi ná man taki bun enke fa a de fanowdu. I fusutan? Ma a sowtu sani de, a be o bun fu te mi e taki, da wi sama di e aliki den e si. No, no, mi o luku fu poti en gi. Ma now, a maliki, on di fu den na a maliki ya? Bika mi fende a na den di i sende gi mi tide? Ya. Ma efi i no fende en, da u sa puu beli en fu du en wan taa leisi. Bika a o fosi leisi ala sani. A na a tableau des auteurs Businenge? Non, a ná disi de. Bika mi si a sikiifi Adili alias Johannes King, nga de, na a wan de tan? Non, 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 a disi de na a Matawai papa di mi be e taki. Weno. Una, kande mi á fende a wan de, bika mi á si a wan de. Ya, ma a ná abi toobi, wo taki go so doo, da wan taa leisi u sa kon ne en baka. Bika fa na fosi leisi ye puu beli wan sani luku, da den sama sa go suku en tu na internet, den go na Google, da den naki Afaka. Écriture Afaka. Ok. Weno, da den feni en. A de na internet. A ná sani di a man feni. Du fu papa Adili seefi tu, i sa feni en. A de na internet. Naki Adili Johannes King. I feni en tu. Weno, a ná sani di taanga fu feni. Weno, den seefi sa go tu, da den o sabi sama na a tata seefi tu. I si, na a pisi de doo. So, da fu kon na a taki baka, du fu mi fa mi du kon, a á be de taki miseefi be o kon de a ini a wooko de ini. I fusutan? So, ma mi tan be ini a wan, a 3 yali, e suku den wowtu, den Businenge wowtu, di e piki a seefi fasi, di e go anga a seefi sten, dobul sten, kiin sten, tapu sten, nosu sten. Da na so ye kon sabi fa den wowtu e sikiifi. Ma sama be sikiifi fosi mi kaba. Da ini a PowerPoint di ye si ape, da ye kon kisi den papa enke den papa André Pakosie, ye kon kisi den papa ape, bika den papa ape du fulu sani. Den Kautin Evers, a papa abi wan nen enke Ameekan nen, ma na busikondee sama, Dyuka sama. A papa ape sikiifi fulu. So, ma a sani di mi wani tyai kon a fesi fu mi, a ná sabiman, u ná be a sabiman fu a Businenge tongo fu a sikiifi. Ma te we go a sikoo moo fulu, u sabi sani fu den sikiifiman fu Faansi. U sabi sani fu baala Shakespeare. U sabi sani fu Victor Hugo. Ma u ná sabi sani fu hei sama di sikiifi. Da mi feni taki na enke te i sabi a taa sama mma, da i ná sabi i mma. Da a muliki pikinso fu san mi fusutan. Oke, na a sani de meke mi poti mi ana anga mi futu anga mi denki go a ini a pisi wooko de. Ma a be o muliki fu ala yuu ten na sama di e komoto a faawe, da ai kon tyai a sani de kon a fesi, da u enke busikondee sama di e go na moo hei sikoo nownow, busikondee sama ipi. Da wan sama mu bigin du en, da taawan teke a baka. Na a pisi de mi be wani soli tu, taki mi á man oli a sani de fu mi wawan, da u sabi sani fu Victor Hugo, Émile Zola, den Faansiman, da du fu de, u ná kaba sabi du fu. Ma tide, est-ce que a abi wan fasi, hoi. Mi o go utiliser son Faansi wowtu, man. Kan u seefi a wan. Comment? Mi e yee san i wani taki, ma now i seefi mu kon a ini a Businenge tongo, bika a Faansi, a ná ini a fosi sama, bika now ya, a taki di yonkuwan e taki, gaansama son, gaansama seefi, a Faansi de a ini. So, a tu. Da akisi. Akisi di mi wani akisi na taki, tide, a abi wan fasi enke fa den Faansiman, so taki Faansiman den, den Faansi nenge di abi dictionnaire, kande pe mi go luku son wowtu ne i wani sikiifi en. Est-ce que a abi den sani di a ini wi busikondee sama te i go luku den sani de pe i taki, oke, a so i mu sikiifi wan sani, efu na fu ala sama sikiifi en na en fasi, ne i fusutan. A abi wowtu buku fu a Businenge. A abi wan baala fu den, wan Aluku baala, den e kali Jean-Luc Maïs. A sikiifi wan wowtu buku fu Aluku anga Faansi. A abi du fu den sama di e wooko anga den pikin, den sikoonenge di e wooko anga den pikin a Soolan, a ini den kondee kondee fu Maawina liba. Den meki wan wowtu buku, ma disi de na Facebook, internet. So, a de. A abi wan taa tata baka, di mi be kali dyonson ape, den e kali en Kautin Evers. A meki wan wowtu buku tu, ma disi de na Ndyuka anga Ingiisi. Ma den sani de, saide meki mi kon sabi den sani de na a suku. Suku fu sabi efu a de, efu a á de, da mi kon si en na internet. So, a fu go pikinso langa anga a taki, a akisi fi yu. Da efi i mu feni prisisi wan fasi fa a Businenge tongo e sikiifi, a taanga. Fu saide, u de a ini wan boto ini pe a balan e seki a ondoo. A problème san di de... Fosi, no, mi o go koti son sani, bika wan fu san i te taki a balan, san na a balan, san wani taki a balan? Ya, a balan na a seki fu a wata. Oh, a balan. Den Faansiman kali en vague. A vague, a balan. I fusutan? We no, so, da a sowtu futu fu a sowtu sikiifi di we sikiifi now, ne mi be taki na a bigin, dati wani taki fu ala sama mu go na a dei ini a seefi boto fu a sikiifi. Bika u abi tu sowtu, we libi a ini tu kondee, tu gaan kondee, tu gaan mama kondee, Guyane kondee anga Saanan kondee. So, den Saanan sama, den e sikiifi a Businenge tongo wan fasi de. A ná ogii ete, ma a pisi pe u sa seeka na a pisi pe u de na Guyane ya, u man sidon seeka en. Fu saide, san e kon a wi, busikondee sama ná abi wan sikoo di den meki, taki den meki wan sikoo pe i e go leli Businenge tongo, sikiifi en, anga leisi en. Na wi e go na den bakaa sikoo, da u e akisi den taki fu u sa abi a kansi fu u sa leli Businenge tongo. Den taigi u taki iya, na den e pai tu. Ma u ná abi a moni fu poti u meki du fu. So, ma efu a ini a osu ini fu a Businenge tongo fu a sikiifi, yu baala Flexi, yu e si taki a baala de, a seefi wowtu di mi e sikiifi en, ai sikiifi en wan taa fasi. A sisa de e sikiifi en wan taa fasi. U de fo, feifi, seibin e sikiifi wan kodo wowtu omen fasi. We, a sama di abi en sikoo, da a o si taki te a kisi disi, disi a sikiifi en wan fasi. We, a o teki wan sama fi en, a o taki so a sani de á mu kaba, a so u mu, a luku a sikiifi fu a Businenge tongo nownow de ya, na en gi en u mu go. We, yu o bali kee bakaten. Di yu o bali kee, u be de ape fu seeka en, we, di wan kon miti anga useefi fu sidon seeka en. Anga du fu a sama di abi en moni e pai yu, anga di abi en sikoo, anga du fu den e waka, bika a moni di yu e kisi, ne en buuku saka ai komoto, na a banku fi en ai komoto. Yu ati o boon, yu o naki futu, ma i ná o man booko a osu, bika a ná i meke en, a ná fi i. Da na a pisi de mi wani tyai den taa baala, den taa sisa, fu u sa sidon a wan ten di e kon, fu a sani de sa seeka. Wan taki a o seeka welen a seefi dei, ma na sidon fu u sabi pe u e kon. Na a pisi de mi be wani taki. Na bika a Businenge tongo, enke fa we taki ya, a abi, fa den e kai en, est-ce que a abi wan alphabet? Taki a abi wan so wan alphabet en fu, kande te wo citer alphabet, est-ce que Businenge tongo abi wan alphabet? Taki a so, so, so u mu kai, so fa den e kai en fu na, enke fa we kai A na A, B, anga den sani de ya, est-ce que Leki fa i taki ape, a kengi anga du fu a bakaa. Ete. A, den e kali en A. Now na a sikiifi, a Busikondee sama, a Ndyuka sama, a taki fa den e kai. So, dati na kai. Ma du fu Aluku a taki kali. Ma disi de ná abi problème ete, bika i sabi taki te Aluku sama e taki, i e akisi a sani de, na Ndyuka sama e taki so. Aluku na so ai taki. So, ape a ná ape a problème de ete, na den wowtu di makiliki, bika luku di Aluku te den e taki a ama, baa, i si a ama, efu i si a sama, ma a ini den sikiifi fu baala Aneli, fu den taa sama di e sikiifi Aluku, na sama mi e si sikiifi. A sama e taki, teke a ani gi mi. Ma den ná e sikiifi ani, den e sikiifi sani. So, ma den sani de e seeka, efu u sidon seeka. Ma a ná o man seeka, da na a tongo seefi o kisi enseefi, da a seeka. Na yu libisama di e sikiifi a tongo, na i mu sidon fu seeka. Ma efi i ná o sidon seeka, a ná o seeka, na poli ai poli e go. We meki sikoo, a ná abi toobi. Ma wan wowtu di a baala ya, te ai meki sikoo, na so ai sikiifi a wowtu ya. A taa sama ati, te a kon e meki sikoo, da o se pisi we go? Ma baa, den gi u, a sani mi wani akisi, bika mi wani fusutan, a pisi kande sama seefi wani fusutan. Ok, efu na a papa di sikiifi a Businenge tongo anga den maliki di u be taki, na kon taki a be sabi so pikinso Faansi, bika fu a alphabet fu di u e utiliser, na a seefi enke den Faansiman, na kon taki a be sabi pikinso fu Faansi, fa a du kon anga a idée taki a so wan sani a mu du? Efu a toli fu papa Afaka fu u mu sa tu en pikinso, en na siki a be siki. Te i e leisi a ini den toli di den tyai kon a fesi fu a papa ape, da now i bii wan momenti, da a wan den di kon ne en, ne a bigin sikiifi den sowtu maliki sikiifi ape. I fusutan? Bika den maliki, den no de enke a A fu u, a no de enke a B fu u, a maliki fu wan fu den Afiikan tongo. Den e kali Vai. A abi wan Afiikan tongo di de na Afiikan. A abi a seefi maliki sikiifi enke du fu di papa Afaka meki. So, disi de, a na wan sikiifi di no go doo. Bika fu a be go doo, fulu fu wi be o sabi fa u mu sikiifi en. I fusutan? Ma na wan sani di fika ape, bika beina a abi sama di, den papa enke papa Pakosi, den basi, wan fu den gaan basi fu a sowtu sikiifi de, den baala enke baala Lobi Cognac, den sabi fa fu sikiifi en. A abi taa sama ete, ma a sani ne e tyai kon a fesi, a ne e paati fu u sa sikiifi, fu ala sama sa sikiifi. A taa sani baka, di u abi enke problème, wi enke busikondee sama. Dati wani taki, yu enke baa Flexi ape, fu i taki boi baala, a so a sani mu sikiifi. A taa sama de, a busikondee sama o taki, ho, pe baa Flexi komoto? Baa Flexi, mi a busikondee sama tu, san yu o leli mi fu Businenge? Ho, we baala, mi seefi di de ya e taki anga u, mi ná sabi ala sani fu a Businenge. Na leli mi e leli tu a taa sama. So, da fu mi taki mi sabi kaba fu di mi na busikondee sama, te i luku wan boto, fu meki wan boto. I e si, beina a ini a se pisi kondee goontapu di u e libi ya, Saanan anga Guyane kondee, u sa de wan 300.000 sama enke Businenge. Ma mi wani akisi, efu na ala busikondee sama sabi meki boto? A abi sama di sabi, ma a abi fulu sama di no sabi fa fu meki boto. I si? Ma efu yu no wani yee taki na a sama de sa leli i fa i mu sikiifi. So, omen busikondee sama e leisi Businenge buku di sikiifi a ini Businenge? Mi á denki a ipi. So, we, efi i ne e leisi Nederlansi, i ne e leisi Olansi, fa yu o man sabi sikiifi Olansi? Efi i ne e leisi Businenge, fa yu o man sabi? Mi ná taki fu den sama di e sikiifi na Instagram, Twitter, WhatsApp. A ná a pisi de mi e taki, a pisi pe mi e taki na te a kon a sikoo. Efu te a kon a sikoo da i e sikiifi ibii wan wowtu enke fa i wani, da u buuya kaba. Na enke te i e teke a boto fu go a sula, da a sama di de na ede boto a ne e si pe siton de. I sabi taki na problème e kon. I si, na a seefi sani anga a sikiifi. Na a pisi de mi de. Kon taki tide, winsi fa wan sama sikiifi a Businenge tongo, kon taki u abi fu accepter en so bika den sama di mu leli, en fait, kon taki den e sikiifi en omen fasi tu. Oh, so, bika a sama o taigi i taki, we, mi no sikiifi en so, na so sowan sama e sikiifi en. No, ala wi man sidon taki luku no. We leli a tongo tu a sikoo, we sikiifi en, ma u mu luku wan fasi fu te na sowan baala o sowan sisa e leli a wowtu ya, na so u mu sikiifi en. Boiti den wowtu di de apaiti. Enke sowan nasi sama na so ai kali en, na so ai taki en. Den disi de de na ala sowtu tongo. Ma, ok, ma, apaiti. Wa, thank you, Jean-Luc Maïs, big up, you welcome. Wa, mi wani akisi wan fa, bika mi e tan de ya, u be, i si san fa u e suivi pikinso, u e luku son piki, sani e pasa na Guyane la Première, den abi wan sani fu den pe den be traduit, pe den be vertaal ala den tongo kon na, a fa den e kai, kon taki den be poti Ingi, ala, a fa den e kai. Ma te den e sikiifi den e poti taki Aluku tongo. Gi yu na, est-ce que na, te u e taki about Businenge tongo na a se fu, na du fu, bika kande mi denki taki, kande den abi, den Aluku sama e sikiifi en wan fasi, den Pamaka sama, den Ndyuka sama, ala, kon taki ala den foluku e sikiifi en wan fasi, ma ondi den e mu poti a tapu taki, oke, na a wai, u mu leli fu taki rassembler ala i Businenge tongo. So, mi ná taki mi o gi en a fasi fa a moo makiliki. Ma mi o taki en fu a mu man moo makiliki gi ala sama. So, a ini a leli di mi e leli na université, a abi Aluku, a abi Ndyuka, a abi Pamaka. So, a abi Saamaka tu, ma Saamaka, mi á man taki sani fi en bika mi á sabi. A yee mi e yee den e taki en, da mi sa piki pikinso, ma mi ná o kon taigi i taki na mi na a man fu a tongo. Bika wan sani di i ná sabi, i ná mu naki bolusu fi en. So, ma efu Aluku e sikiifi wan sani, da a ná e kengi tumisi anga san a Ndyuka e sikiifi. Efu den wowtu enke kondee, Aluku o koti en konde, a ná abi tu E. U so, tu E. Kondee. Bataa, bataa. So, disi de u sabi. Baa den gi mi, mi o koti i fu, bika enke fa i sikiifi a kondee na, fa i taki a kondee na ape. Na fu den sama di wani e participer anga u, na u e sikiifi enke fa a kai kondee na ape. Fa u o sikiifi kondee. Bika gi mi enke fa i kai kondee na ape, na gi mi na KOND anga tu E mi o poti, ma kande a abi sama di o sikiifi a kondee anga C. Anga? Anga C, a abi sama baka di o sikiifi a kondee, bika ko, a C, C e meke ko. Ya, so, a á mu sikiifi anga C. Bika yu o de a ini a Faansi ete. Efu a tongo fu u e sikiifi enke Faansi, da a nen fu den busikondee sama, da mi o kengi den, da ala den u kali den fa, u gi den Hubert, u gi den Albert. I fusutan? Ya. We no, efu den e kali papa Kwaku, da nownow de u á mu sikiifi Kwaku enke fa den e denki ape, kon u sikiifi en enke Faansi. So, dati de a wan pisi, ma a ná mi wan mu e taki, ma taa sama be mu de tu, fu u be mu e taki, ma na bigin u e bigin wan sani. Dati wani taki, efu a Businenge tongo sikiifi no go na a Businenge fasi. Enke a wowtu di i e taki ape, kondee. A Pamaka o sikiifi en konde sondee a taa E. I fusutan? Anga KONDE. Du fu a Ndyuka, na wan kodo E i o poti na en baka, da a o meke kondee. Oke? So, den disi de, a ná ape a pisi de e taanga. Bika den disi de u sabi den kaba fu den sama di gwenti sikiifi a tongo. Te a sama kon, en no sabi a tongo bun, den sani di mi e soli ape na fu a libisama di wani leli fa fu sikiifi a tongo, da a abi wan maliki kaba fa den wowtu e sikiifi. So, ma efu i wani kon sikiifi en enke fa i denki ape, da mi á denki taki ala u ya sabi fa fu towe wataa a faaka. We no, a abi wan fasi fa i mu du a sani. Bika den Faansiman, na so den bigin du fu den. Efu a be de so, da ala sama be o, a Faansiman be o buuya. Ma wi, a problème san di u abi na a taki. Ma disi de, efu en taki, ne na du fi en mu, a so a mu sikiifi, bika en na Businenge sama enke yu. Oke, bika baa den gi u enke fa u taki a kondee sani ya, a abi sama di sikiifi en, den sani den sikiifi, den sikiifi en anga E. Ya, ne mi e taigi i ya, san i du den so, den sani de, u ná e kali useefi a kuutubangi. Te mi taki kuutubangi, a ná fu feti, a ná fu toobi, a fu seeka. We no, te wan sani e pasa a wan kondee, da oloku kon, kwali kon. San den sama e du? Den e kali denseefi, da den sidon taki, da den seeka. Ma wi, efu u ná e du den sani de, enke fa mi taki dyonson ape, a sani e go langalanga. Wi, a ini den sikoo, u e sikiifi, u e du so, ma den sama di de a doose, den e sikiifi enke fa den wani, ma den taa sama di no de busikondee sama, den o taki we, den sama ya á sabi sikiifi den tongo. Bika wan baala e sikiifi, mi denki taki i sabi a baala de, Jean-Luc Maïs, a sikiifi taki u mu teke a dictionnaire na Aluku tongo. Est-ce que mi á kan abi wan dictionnaire Aluku tongo, dictionnaire, kande na wan pe u mu luku? Mi á sabi san i e tyai kon na a pisi na ape, san a baala taki na ape, fu na i e dirigé u go na a pisi na ape, fu san. Dati wani taki, i sa taki en so tuu, ma a ná wan kodo tongo e taki. I fusutan? Efi i wani sama leli wan tongo, i mu leli en fa a e sikiifi, i mu leli en fa a e leisi. We no, a mu leli fa a mu taki tu. Pe u de a sikoo ape, na sikoo wawan. Ma ala den taa sama, i tyai taki go a den taki u mu leli sikiifi Businenge, i mu yee san den o taigi i, efu den o wani, efu den no wani. U tyai a sani go na se pisi fu a sikoo. Ma now, ala sama, efi i taki we, nownow ya na a liba, komoto fu Soolan subi go na Antecume Pata, da ala sama, ala den kondee mu meke moiti fu leli Businenge tongo, sikiifi, leisi. A foluku mu wani. Moni mu de fu den sama di o leli du a wooko de, fu den mu pai den. Opo wan banku, u so opo wan kon makandaa taki, a so wan wooko u o du, da u o leli sikiifi Businenge tongo. Ok. Da yo yee san den sama o taki kaba, efu den wani. A abi sama o taigi i taki a wani, a abi taawan o taigi i taki a ná abi fu go leli Businenge tongo, bika a ná a sani den pikin e leli a sikoo. Na a sowtu a sowtu yo yee. Da a ná soso leli en na a sikoo wawan, ma den taa sama di de a doose fu a sikoo, den mu leli en tu. Da te i go a wan kantoo now, den e soli i taki a sikiifi a ini Businenge tongo. Ma a ná ala sama e leisi en seefi. A sama, ne en sani ai go du. A ná e teke ten fu leisi en. Ma, i si, ya, mi pa. Ok. A kisi di mi wani tu na taki, ok, enke fa we taki a Businenge tongo ya so tide. Na du fu wi anga den Saanan man, den Saanan sama. Saide meke a kengi tide, bika mi denki taki den Saanan sama tu na Busi. Mi á fa we kai den fu na Businenge sama efu fa we kai den. Ma na te we leisi, anga fu te we taki en, na den seefi sama, na a seefi fasi ai sikiifi, fa meke a sani de kengi so fu mu fusutan tide. We no, dati wani taki den du fu den, a be bigin kaba a fesi. Oh. Bakaa seefi be e sikiifi. Fosi a tata de di kon sikiifi ape, di mi kali en nen gi u de, du fu baala Johannes King. A abi sama di be sikiifi kaba, ma dati de na den bakaa di be kon, be wani sabi fa den sama be e taki na den paandasi fu katibo fu a saafu na Saanan. Da den be sikiifi kaba, da a gwenti de fu a sikiifi kaba. Da a Saanan, we, i e taki Saanan a ini Businenge tongo, ma sama e taki Sranan, u so broko. I fusutan? Ok. A R de, ok. Ma a ini Businenge tongo, R no de. R no de, ok. I si? We no. Taawan e taki later. Moo lati, mi o kon. Oh, later. Ok, ok. I si, da i go a ini wan taa sowtu pisi ape kaba. So, ok, ma san mi wani, a Saanan tongo, a pikin so moo koosube anga a Businenge tongo. Ok. So, a ini a sikiifi. Ma dati wani taki, a no wani taki di a sama e sikiifi Saanan tongo, wani taki na a seefi fasi yo siki, na a seefi sani e go ape fu di na Saanan tongo, a fu saide den e taki Saanan tongo. Anga Businenge tongo. Den di fika na a kampu, a katibo paandasi, den disi de na Saanan tongo. Ma den di gwe, den abi den tongo boiti den tongo enke Kumanti, Amanfu, Papa, i fusutan, den disi de de moo koosube fu Afiika. Ok. Bika na Afiikan tongo tu. I si? So, da na so den sani e go, ma mi e taki ete, a ná sabi mi sabi so, ma bika a wooko di mi e du na poli nen wooko. I fusutan? Na wan sani i wani seeka, ma taawan o si taki wa baya de, ai pee a blama. Ma nono. Uman ya na suku e sende en, mi e suku ete. A ini du fu den sikiifi fu den busikondee sama, den sama di bigin sikiifi, na a suku meke mi go doo na ape, ma mi ná kaba ete. Na wan pikin so mi go a ini ape. Ma fi i mu feni a sani bun, na omen yali i mu wooko na den sani de tapu fi i mu feni ala den sani. Ok. I si? Na a taa question, wan sama be akisi, ok, sama na den Busi, oh, a be piki a question de kaba, sama na den Businenge, sama be piki en. A question di mi wani taki na, bika soms i taki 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 anga Businenge tongo, ondi fu den sani di u mu taki tuutuu. Na taki taki we taki efu na Businenge tongo di we taki a ini a tuutuu? Disi de na wan taa gaan nowtu, u sa taki en so. Wan taa buuya gi wi. Efu wan Businenge sama e taki, mi tongo na taki taki, pe taa foluku sama de? We, den foluku sama ape, na wan Businenge sama taki, en tongo na taki taki. Na a sani de a o paati, na a wowtu de a o paati gi den taa foluku sama. Now yu enke Businenge yo taigi en taki no, mi tongo a ná taki taki, na Businenge tongo, Aluku, Dyuka, Pamaka. A o taigi i taki no, no, na so, na wan Businenge sama taki en, na data osu, osu na La Poste. Da fa yo man du anga a sani de? Taawan taki ma a wi na tongo. So, da wi seefi, wan pisi, we poli a sani, da te u poli en kaba, da fu man seeka en baka, a muliki. I si, a muliki. Ne u de ya ete, bika dati wani taki, ala u ná e sidon taki, luku wan leisi, mi de a Cayenne, ne wan frow, Businenge sama, mi taigi en taki u ná e, ya mu e taki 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 na u tongo. A taki mi ná abi sani fu soli en, bika a ini Businenge a ná abi mi fanowdu fu soli taki, da a mu taki so. A ná taa sama e taigi mi en, na wan Businenge sama. Da u kisi a sama de naki anga tiki. Oso mi o, no, no. En na san a fii a taki, ma te i taki en so, den taa foluku sama kon yee so, den e taki en. Da yu di no wani den kali i so, beina a sani di yo taki ape a no o tyai yeepi, bika a abi fulu sama di sabi taki na taki taki. Ma na a wooko, na wi seefi mu taki, iya, ye taki en so tuu, ma wi tongo a ná so den e kali en. Taki taki wani taki wan sani di e taki fulu, wan sama di e taki ipi na taki taki. Oh, ok, ok. Taki fulu. I si? Ma na a seefi sani de, taa sani di e pasa baka a ini a sikiifi fu a tongo. Te yu baala Flexi taki, na so a sani e sikiifi, taawan e pasa baka, da a go da a taki, a sani di baala Flexi ná teke a taki fi en de seefi, na soso sani ai taki, na so a sani e go. So, da sama e poli en? A ná u seefi be e poli en no? Weno, bika san i taki ape, a wani kon a yu, te a sama komoto ape da a taki, i taki so tuu, ma mi a ná so mi si en, da u taki ape. Ma di i taki en na a taa sama fesi ape taki a ná so, da we, san baala Flexi taki ape, wan taa busikondee sama kon taigi en taki a ná so. Da pe u de, u de a wan tuubu boto a ini ape kaba, a wataa tuubu, a de anga tokotoko. I si? Weno, da na u seefi, te i luku bun fi i go a ini a sani dipi, da i si taki na u seefi e poli en. A taa flag di mi wani akisi na taki, bika te mi e leisi a nen fi Baa Dengiu, na mi e si taki, ok, Baa Dengiu a sikiifi DIGUIOU, ma we leisi en U. A ná abi a Dengiu, enke fa u man e sikiifi Radio Wi Lutu, na ape u sikiifi Wi Lutu, WIELO. Da disi de, disi de a meke sani ete. Den wowtu, wan libisama nen, te a sikiifi wan fasi, beina i ná mu puu en moo. Ok. Na enke den sama di abi den nen enke di e sikiifi anga OE, a sama nen, i ná o man, i ná mu meke moiti fu sikiifi en enke fa iseefi wani, na so den be sikiifi a fosi, bika a wan libisama nen. Weno, dati de, u mu man oli a weiti de, a libisama nen te a sikiifi wan fasi, efu na Saanan anda, a so a be sikiifi, te a winsi a go na Ameekan, a so a mu sikiifi go doo. Ok, ok. No, den wowtu, den taa wowtu, a wan taa sani. I si, leki fa i sikiifi a Wi Lutu ape, bika yu na so i leli. So, no, mi ná o kon a yu da mi o taigi i taki baala Flexi a ná bun. Now te yo go na a sikoo fu a Businenge Tongo, da i no man sikiifi en so, i abi fu sikiifi en LUTU, lutu. So, bika na den sani de kon kengi. Ma efu u o man, ala wi o man teki a futu de, a maliki de, a sikiifi maliki de fu sikiifi den wowtu di e piki enke u, a luku, mi e luku. Na dati, ne na a wooko kaba. Sama fi i mu seeka a ini wan tongo sani, da i mu taanga, i mu abi pasensi. Bika fu senten di mi bigin sikiifi na 1985. So, da a abi fulu fasi fa mi be e sikiifi a fosi. Da now ala den sani de kon kengi. I abi fu kon teki wan fasi fu sikiifi fu ala den wowtu kai enke fa ai piki. So, a abi a wowtu ye piki, ye sikiifi, ma te ye leisi en, a enke te den sama e taki mi e gwe. So, a sama e taki mi e gwe, ma te ai sikiifi, ai sikiifi mi, wan se, a taa moo faawe gwe. Ma te ye taki en, da ye taki mi e gwe. Ma den dii wowtu de na miti. Bika mi, enke fa i taki mi e gwe de, na mi o sikiifi taki MI E, plus loin poti E, na mi poti a gwe, GWE. Dati de na a fasi fa den Saanan sama e sikiifi. Weno, na a sani de mi be taki na a bigin. Dati wani taki, mi no wani go na Saanan, da mi go, da mi taigi den sama taki, luku no, na mi na a man, mi kon ya, u mu, no. Te u seeka na a se pisi pe mi de ya, da we go miti den taa baala anda. Ete ye go na a sowtu taki ape, i ne e go makiti sama. I e go taki fu u fusutan useefi, fu ala wi waka na a seefi pasi. Efu baala, fa u si en, den sisa, fa u si en, a i di de na mi fesi, efu u o puu en, bika ai meki mi yee u so, ai meki we, da den taawan o taigi taki we, wi na so u wani en. We, na san a foluku taki, den sama di e feti fu a tongo taki, da we fika en so, da te u meki pampila we taki den sama di de na a se pisi fu Faansi se, a so den e sikiifi en, den di de na a se pisi fu Saanan se, da so den e sikiifi en. A now yo tyai go gi foluku, efu a foluku wani en so. Efu san, na so a sani e seeka, ma i no man komoto da i go, da i taigi den sama a Saanan anda taki we, baala, a fasi fa we sikiifi ya, a án bun. Pe i be de di den be e sikiifi, yu án be de tu. I si? Weno, da yu, a seeka fu a tongo, a ne e go anga na du fi mi moo bun, ai go te a sama o teki wan toli a ini Businenge Tongo te a sikiifi, efu a o man leisi en enke fa a de fanowdu. Efu a no o de ape e kaku. A so wan wowtu o taanga gi en fu a mu disani. Ok. A taa flag di mi o akisi na taki a Businenge Tongo, te we taki about leisi, a abi sabi leisi, a abi sabi taki anga sabi sikiifi. Te taki anga te leisi anga te sikiifi, ala den sani de, den wowtu sa kengi efu na a seefi fasi den o de? No, ai kengi. Dati wani taki i sa taki wan sani a ini a Businenge Tongo, ma a ne enke te den sama e taki, wago. Wago. Wago, wago, wago na waka go tu, waka go. Bueno, so da te i sikiifi wago, te i sikiifi en so, da i mu man soli a sama di o leisi en taki W A, ma na a koti fu a waka go. Efu wago, waka go. I si, enke te den sama e taki, kon go, ma na kon u go. Ok. I si? So, ma den sani de fi i mu sabi den, i mu e sikiifi a tongo, i mu e leisi en, da yo sabi kon taki na a tongo tapu i de e wooko. Ya mu luku taki di i na Businenge, da di yo go teke a tongo yo sikiifi en enke fa i wani. Bika efu den taa tongo di kon sidon na sikoo bangi, sikoo osu i de e leli den. Efu a be de so, da ala sama be o de sikoo nenge. Ala sama be o de gaan sikiifiman. Efu i wani luku fa a sani de e go, i wooko, i weki mamanten, da te i doo osu, i sikiifi ala san i be du. Te twalufu yuu doo, i sikiifi san i be du a mamanten fu doo 12 yuu. Da baka, i e teke en fu 12 yuu, i sikiifi fu te doo 7 yuu. Da tamaa mamanten da i leisi en. Efu i seefi o fusutan san i leisi, san i sikiifi. Efu i o man leisi en, luku a sani de, puubeli en luku. Efu i ne e sikiifi, i no man sabi fa fu sikiifi, i o sikiifi a wowtu enke fa i wani. Ma den sama di e sikiifi Businenge tongo, den o taigi i taki a á sikiifi bun. I ati o boon, bika i na busikondee sama, da fa mi á sabi fa fu sikiifi Businenge sama tongo, bika mi a Businenge. A ná tuu. A ná ala wi sabi, peedon, na ala wi sabi yee a pinti. A tuu. Nono, na leli i e leli en. Efu i no leli en, na fu saide den gaansama abi wan taki e taki na leli na sabi, na sabi na leli. A ná mi e taki, na gaanwan e taki. Mi á be de ape di a wowtu de be kon. Ma na kon mi kon si en baka. Da mi ande be kon poti ape, da mi o puu en enke fa mi wani. Oke, baala den gi u. Fosi u gwe moo fawe, na u o teke wantu alikiman kon yee san den o tyai kon a ini san u taki ya. So, a wan kodo sani na, te den sama o go e taki, a te den kaba taki, bakaten yo man piki. Bika yo yee den, ma ya o man piki den en même temps, na te den kaba, te den saka, na i taki anga den. A ná abi problème seefi, papa. Ok. Bonsoir. Fa i go, a tapu. Fa i go. Voilà, na u de a ini kaba ya, u aliki. No, a taanga, bika i sabi, wan di a gwenti fu wooko fu, i si taki no, u ala sama e taki, e mokisi mokisi enke fa a man. Ne meke tide, u de a fanowdu fu leli anga baala den gi u tide san e tyai kon gi u. San i be e tyai kon gi u a fesi? We, mi ná e yee san i taki. Oh, wakiti, wakiti, se, oh, u á be yee, u gi mi paadon, u gi mi paadon. Sorry. U gi mi paadon, na a pisi de ape den sama á be yee, se, bigin baka. U gi mi paadon, u gi mi paadon, den sama á be yee. Tyai go gi u, yee. Tyai go gi u baka, mi baala, den sama á be yee. U gi mi paadon, u á be yee, u tyai go. Tyai go gi mi baka, baala. Alo? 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 Alo, alo? Ai, no, wasi de yee, ya be yee, tyai go, yee. Ya, mi na Jean-Luc Maïs. Donc, na mi be meki a dictionnaire Aluku Tongo Français. Ok, na wan wooko di mi wooko ne en tapu omen yali langa, be na wan 8 yali. Fesi ten di mi de na collège. Da mi be e meki mi devoir, da mi be e meki a traduction kon a ini busikondee tongo. Da te mi be meki a traduction kon a ini busikondee tongo, da te mi kaba meki a devoir, bika mi be e moo fusutan en. Da te mi kaba meki a traduction, te mi meki a devoir, te ala sani komoto moi, da mi e retraduire en na Faansi baka. Na so mi a buku sani de kon meki. Bika mi be abi élément fulu, da a fasi fa mi be e meki en, na mi wantu be e leisi en, na omen sama di be e leisi en, palapala di be e go a sikoo, bakaa seefi be e leisi en. Ne den taigi mi, Maïs, na wan mindoo i abi ya. A fasi fa i e sikiifi ya, a bun, ma i abi taa sani fu leli ete. Ne mi akisi den san, ne den taigi mi taki a phonétique. Ne mi leli a phonétique pendant tu yali langa, a phonétique internationale. Anga en ala libisama fu goontapu e sikiifi en tongo, boiti den Sineisi, den Alabu sama de. Ma den taa taa nasi, den e sikiifi anga a phonétique internationale, dati wani taki ala pe i go, a wowtu fi yu, wan taa nasi mu man leisi en, winsi a ná den Busikondee sama. Ye yee mi ba? Non, we yee, ma mi denki taki yu kande ya aliki a baka anda, fi yo go yee iseefi en retard, ya mu aliki baka anda, en fait, u taki en direct. Bika a bon, l'attention. Oh. Ok. So, da a wooko, Papa Dengiyu, a wan bun wooko a e du. Ma namo Papa Dengiyu ná e marquer a point identitaire fu wan tongo. A sani di ai leli, a ná abi identité neen. Bika Busikondee sama ná wan identité. Busikondee sama na wan regroupement, na wan union de peuple. A leti enke te i taki den créole sama, di den poti a nen gi créole ye tide. Ye, ma den sama de seefi ná wani a nen fu créole de. Ma wi a Busikondee sama. U saide mi e taki Busikondee sama, ala dei mi e yee Businenge, Businenge. Efi mi de wan nenge to wan nègre, mi mu abi wan maître. A sikiifi a ini ala den gaan buku di den bakaa sikiifi, ná u tyai a nen de kon, na den bakaa tyai en kon. Ok, wi u kon meke wan tongo, Afiika tongo, mokisi anga bakaa tongo. Na so no? So, da dati wani taki u abi wantu wowtu fu den bakaa na ini wi ini, wan fulu fu den wowtu fu den bakaa a ini wi ini, ma u man lesipeki a fosi wan, den fosi wan, den sama fu u be e taki. Winsi a tongo mu évoluer na tu, mu go anga fesi. Ma abi son sani ya, te ye sikiifi a tongo, i man lesipeki a lei fu a tongo, fu te wan taa nasi, efu na wan Aluman kon, efu na wan Russe kon, te a o teke en papi fu leisi, a man leisi en, pilisisi enke fa yu e taki en, winsi a ná abi a accent. Na, kon a question di mi wani poser na, kon taki san e taigi yu ya so, en fait, i taki a tongo fu u meke anga a Faansi tongo na, kon taki na Faansi. Namo, namo. A mokisi, non, non, a kon mokisi anga Faansi, bika wi abi Faansi a ini. Ma a tongo mokisi anga a Ingiisi, enke fa a be taki. Ya sabi fa a taki. Ma na Busikondee tongo. U kan taki a tongo fu wan sama na en identité. Dati wani taki, i abi Aluku tongo, i abi Ndyuka tongo. Ndyuka tongo, mi e taki na Dyuka tongo, bika dati a wan taa wowtu baka di e désigner a sama enke wan esclave fu a juif, a mot Dyuka. Ok. A wan wowtu di mu bannir. Tu, a abi Pamaka tongo. Da ala den tongo de mokisi anga a Ingiisi. Da a fasi fa den tongo de e sikiifi, ya fulu sani a ini di kengi, ma i abi sani den e sikiifi be na a wan fasi, ma te den e go kaba na a sem fasi. Ok. En na ini a mindii fi en te ai daai, so yu na a sem fasi. Da son fasi fa we sikiifi ya, u man lesipeki en. Ma mi be wani akisi a papa Tom Dengiyu san ai leli na université, efu na Aluku tongo ai leli, efu na Ndyuka tongo, bika Ndyuka tongo sikiifi a Saanan anda kaba. Ok. Pamaka tongo sikiifi a Saanan kaba. Ok. Aluku tongo sikiifi a Faansi se ya. San ai leli a université, efu na wan méli-mélo ai meki, efu na wan choucroute, wan mélange ai meki fu leli den sama na a université. Na ande mi be wani akisi en tide. Ok, ok, na a o piki, ma fosi i saka wan mi mu dati wan sabi wan sani. Dati taki gi yu e taigi yu taki a abi wan dictionnaire, en fait, fu a tongo, a Businenge tongo, na kon taki na u meke en kaba, dati taki u á man kengi a sani de moo, en fait. A dictionnaire meke kaba. A dictionnaire meke, a abi wan base. Ok. Ma a kan évoluer. Na kon taki tide fu u mu leli a fa den e kai en, na Aluku tongo u mu leli fu sikiifi a Ndyuka, a Businenge tongo, quoi. Non, a ná abi, i ná mu teki wan, Businenge tongo ná e représenter, a leti enke te i taki a créole. Ok. Yo teki a créole haïtien, yo teki a créole réunionnais, créole martiniquais, créole guadeloupéen. Ok. I ná man teki a créole guadeloupéen fu kon sikiifi a créole. Ok. Ye fusutan san mi wani taki, Tobia? Ok, non, non, mi fusutan, bika dati taki kon de tide, u á kai a sani na Aluku tongo u mu kai a sani, en fait, u kai. Non, u kan taki Busikondee tongo efu u wani. Ma on sowtu wan fu den Busikondee tongo ai leli na université? Ok, ok, a bon. Na o yee a papa o piki. Ok. Ye mi, bika a Saanan se anda den e leli Okanisi tongo kaba, na Ndyuka tongo de ape, Okanisi tongo. Ok. Na université, a abi omen sikiifi fi en. Den e leli Saanan tongo anda tu. Den e leli Pamaka tongo anda. Ala den dictionnaire de, fi a de. Ok. Ok, na o meke kon yee a papa Faansi wowtu san o tyai kon gi u nownow ya so, baala. Da mi be wani sabi, bika mi be de a ini a di sani à l'époque, fu a conseil régional des langues et cultures, fu a conseil des langues et cultures régionales anga Sonia. Anga ala den sama di sikiifi a keyolu fu den na la Guyane ya. Da mi be wani sabi fa, san na a tongo di ai leli na université. Efu na wan nyun tongo a wani bow seti kon, di ai kali Businenge tongo. Efu na wan fu den busikondee tongo ai leli sama a université, anga ala den base, a tongo kan évoluer, sama kan sikiifi a dictionnaire baka, ma a abi wan base. Fu man fika na en tapu. En a validé et reconnu par la France et par l'Angleterre, par la Hollande, par les États-Unis. Ok, baala. Na wo abi fu saka fu a papa mu piki, baala, na wo taki. Ok, s'il te plaît. Mi wani yee i tu. U taki. Ok. Ya. Baala, den gi u na iseefi yee kaba, baala, da taki, a yu, mi denki taki sikiifi na a seefi anda fu san, baala, be taki. Mi e gi baala Maïs gaantangi, bika na a pisi de mi be wani. Te taki wan, da a ná e bun. A taawan man taki tu, bika na ape a sani e meki fu sa go anga fesi. We, miseefi, mi á man leli taa tongo di kon meki, di o meki, mi á man meki nyun tongo. Mi na a pisi fu Aluku mi e moo leli. Ma a abi Ndyuka sama di e kon, ai sikiifi en tongo. A Pamaka e sikiifi en tongo. Da mi á man koti a se pisi ape fu taki, bika ya man musu musu a sama taki na disi di a mu leli. Ma mi na a se pisi de mi e go. Ma a sa sikiifi en tongo, a fowtu no de ape ete. A moi fa a taki, na dati mi wani, bika u mu man kon miti fu man taki, ok, ala wi na so u man sikiifi en fu. Bika a buku fi en, mi e wooko anga a buku fi en na université. So, den taa sama di sikiifi buku, mi e wooko anga en tu. Bika na ala den tongo mi e tyai kon a fesi, a ini den sikiifi fu den sama i si taki na so den sikiifi Aluku, na so den sikiifi a Ndyuka, a Pamaka, mi ná abi fulu pampila fi en. Ma di fu a Ndyuka anga Aluku, da a moo hipi. Di na suku e suku, da u no man feni ala sani wanboo wanboo. Ehe. Da nownow ya, a o taanga fu meki wan nyun tongo. Weno, a o taanga. Weno, a wan nyun taki di kon. A abi sama di abi a sabi de fu du en, ma mi ná doo na ape ete. Ehe, na a pisi de mi be sa piki en. Ok, ma enke fa a taki, bika yu, i taki i e wooko anga a buku fi en. Ma a ini a buku fi en, bika mi si enke wantu sama e sikiifi taki, ai mankei fuu sani a ini a buku, san a papa de e sikiifi fu mu leli a Businenge tongo, kon mi á kai Businenge, san so fa mi mu kai moo, bika nownow ya mi kaba taki mi á kai Businenge tongo, no, dati wani taki, a sani de di o kali en so go doo, bika ala u ná sidon fu taki, na so u mu kali en, bika ibii wan sani, wan sama e kali en na en fasi. I fusutan? Na te ala u sidon, a sama de na en osu, i no man pasa na ala den osu taki a so i mu taki en. Na a problem de u abi. Dati wani taki, disi ya e taki so, a taawan e taki so. Ma solanga, bika a ná u wan namo e libi na ini a kondee. Den taa sama e aliki tu. I fusutan? Weno, da a pisi pe a taki ape mi e fusutan en, ma efu u no sidon fu u man taki en fu u seeka en, mi ná denki komonso a o seeka. Ma dati wani taki a question, mi denki taki kande seefi a e aliki u fa wan bala baka, ma mi wani poser a, mi wani akisi a vraag tu, taki, est-ce que fu wan sama, ok, fu wan sama sikiifi wan wowtu, na kon taki bika a taki a dictionnaire ne, na a se de u mu moo tyai useefi go fu u mu sikiifi a Businenge tongo enke fa den sama o kai en. Na kon taki fu wan sama sikiifi a, na kon taki a bun. Fa a de a ini a... Miseefi ná abi problem anga a sani de. I fusutan? Bika a wooko fi en, a ná wan wooko di no bun. I fusutan? Ma dati wani taki, na ala sama mu go ne en. I fusutan? Ma mi á denki taki u sidon taki ala sama go ne en. I fusutan? Fu saide den wowtu, a wowtu enke Businenge e sikiifi a sowtu fasi de, na a seefi sani de mi taki na a bigin. Ala wi ne e go na a seefi boto ini. Da san na a sani di u mu du fu ala sama kon ne en? I fusutan? Mi na wan pisi mi e du, ma te a yuu doo mi abi fu komoto fu taa sama teki. I fusutan? Weno, a wan kodo finga ne e diingi oko. I si, da na a sani de. Weno. Oke, na o teke wan taa alikiman kon yee san a o taigi u. A tapu. Alo, a tapu. Alo, alo, alo. Ee, we teke. Ai, mi baala, den sama fu Radio Wi Lutu wan sten. Wi a tapu fu a bakadina. Ai, gaantangi fu a papa di kon fu kon tyai pikinso idei kon a ini a busikondee sama sani. Ai, enke fa a taa baala taki de, a man o di sani ma, enke a nen di a fika, enke a dei fu tide, wi a busikondee sama. Dus, da mi abi wan vraag fu akisi den man. Bakaten mi abi taa sani fu taki tu, bika a ini a busikondee sama sani, en fait, ini wan man, mi si enke taki ini wan man e du na en fasi, da ai buuya pikinso. A ini a fosi di sani san mi o akisi, mi wani akisi a papa di de ape, efu Okanisi Tongo, na a question fu mi, a vraag fu mi. A Okanisi Tongo na gi ala den busikondee sama. Da mi abi taa sani fu taki tu, a ini a se fu Aluku se. A se fu Aluku se na anda, bika a se fu, kon taki, Faansi se, dise, Guyane dise, a den man e moo sikiifi, e tyai bepaalde sani kon anga fesi. Ma mi si enke taki den, a sama e pidi e du a sani, en a sani e fowtu, ai falisi. I sabi saide mi e taki so? Nkoya. A toli fu a takitaki sani di u be taki dyonson de. A sani di misiman be e taki a teifei, Guyane Première, e soi taki na a tongo de na takitaki, na takitaki we taki. A ini wantu yali pasa gwe a baka anda. Anga a langa ete, kon taki a ini wan mun ini, mi si na Guyane Première, dise, den poti taki Aluku Tongo, da woluku na tapu. A woluku de de. A ciel, toch. A mot du jour den be poti taki ciel. Ne na ini Aluku Tongo den poti taki tapu. Alors que a ini busikondee tongo na woluku. I yee mi? Da mi wani akisi den man tide taki sowtu wan, efu den de a ini a Okanisi, efu kon taki a Aluku wawan de, sowtu di sani kon, i fusutan? Bika a, hein? Ah, non, mi e fusutan a question fi i, kon taki, fu san i akisi taki, est-ce que na, bika enke fa wan fu den taa baala be taki na Aluku Tongo den e représenter ala wi busikondee sama, en fait, na ande wan. Ouais, non, da mi wani sabi efu den man de a ini a Okanisi Tongo tu, ofu kon taki a Okanisi Tongo na den Ndyuka sama wawan toin. I sabi? Anga mi si enke taki den man, fuu mistake e meke a ini, na a se anda, bika na a se fu Guyane ya so na den man e sikiifi bepaalde sani. Ma mi, te i luku, te mi e leisi fuu sani, mi e si enke taki fuu mistake e meke, bika den man e meke omen mistake a ini a tongo ini tu. Winsi kon u taki kande bepaalde sani o leisi, kande ná so a be mu sikiifi. Ma i e si taki a sani ya ná e klopu anga a sani ya, a leti enke fa a sani pasa a teifei de. Den man e taki ciel na tapu a ini Aluku Tongo. Wan taa sama di o go teke a sani ya o taki ciel na tapu, alors que na a woluku we kai a ini busikondee tongo. Ok. Mi á lei, toch? A so a de, a so a de. Ouais, non. Dus da mi be wani sabi san efu kon u taki a Okanisi Tongo na, bika u, a ini a tu se, u Ndyuka sama wan u taki Ndyuka Tongo na Okanisi Tongo u be sabi. A nownow fosi den kon e paati e daai e lontu. Da mi wani sabi on pisi den man de. Ok. A papa o piki, ok. Alo, bigi. Ok, a bun. Baden gi u na a di a ede. Mi gi a papa gaantangi fu a tyai a taki kon, bika enke fa mi taki kaba, i wawan ná o man du wan sani bunbun fasi. Na en mi be taki a bigin, te i e du wan sani i e kisi poli nen, ma na a sipee taawan e leli i tu. Mi gi en gaantangi ete taki na fu saide mi tyai a taki kon a fesi. Bika dati wani taki a posisi di u teki, mi e meki sikoo, da a abi son leisi mi e fowtu tu. Ma efu a sama ná e sikiifi a Okanisi Tongo, ne den e kali Ndyuka Tongo. So, da a abi, enke fa a taki ape, a abi a sama, en na du fu sowan foluku ai tyai kon a fesi. Disi de a sowan foluku. Ma u ná e sidon te anga now, mi anga den baala di e sikiifi, e leli sama a sikoo, be taki a taki, wan yali fu u sa sidon, suku wan fasi fa u sa meki moiti fu a sikiifi fu a Businenge tongo, efu i na Alukusama, fa sowan wowtu yo kali en, fa sowan wowtu yo sikiifi en. Na now mi bigin weki den baka taki a wowtu di den e kali, den e sikiifi Businenge, a sikiifi omen sowtu fasi. Na enke te i de a ini osu ini, da tyobo de a ini a osu ini. A uman kon, a taki a osu e tyobo, a pikin, a osu e tyobo, a man taki ai, sama ná e puu en. A tyobo, a o tyobo. Weno, ne u de ya, fa i si i kali ape, da a bun. Ma efu u ná kon sidon fu taki, we, a Ndyuka tongo, a Okanisi tongo, den wowtu na so u mu e sikiifi en. Den wowtu enke dansiman. A abi a sama e sikiifi dansiman, dansi a wan se, man a wan se. Ma te i luku a sani bun, dansiman na wan kodo wowtu. Bika a dansiman di e taki den, a sama di e taki di e dansi, ne den e kali dansiman tu. So, da den sani de ipi. Ma fu seeka den sani de, i denki taki na baa Den gi u wan o seeka den sani de? Na wi mu sidon. A kulu fu Ndyuka di be e sikiifi Ndyuka taki we, a so u mu wooko, Aluku, a so u mu wooko, a Pamaka, a so u mu wooko. So, sani ná kaba ete, a taa disi de a wan pisi di a papa taki ape. Tongo e sidon a ini wan kondee, ai leli a ini sikoo fu di den meki weiti taki a tongo de mu man leli a ini a kondee. A weiti mu de enke fa a Faansi den meki weiti taki a kondee di den e kali Faansi, a ini en buku weiti, a tongo fu a kondee ape na Faansi. We wi, a de a ini den buku ini, weiti fu den bakaa. Ma meki sikoo fu meki sikoo, wan kaba ete, na omen sama ná e leisi Businenge tongo. Mi á koti baa Den gi yu bika mi denki Jean-Luc Maïs, mi denki taki ne en sikiifi a, fa a be taki, ne a dictionnaire. Fa i taki dansiman, en dati sikiifi en wan hii taa fasi tu. Da mi seefi ná e kon fusutan, ma fu na a baala sikiifi a dictionnaire, na we taki wan hii taa fasi, na wan sa so, na wan sa so tu se o de moo. No, a pisi de ná e ogii ete. I fusutan? A ná ogii ete, na te a wowtu e sikiifi wan fasi di iseefi noiti ná o si ete. I fusutan? Weno, na a pisi pe a sikiifi ape, a ná abi gaan fowtu, kon taki a sama sa leisi en anga SCHI. Problem ná de ape. Na den, a wowtu enke Businenge, taawan sikiifi en BOUCHU, taawan sikiifi en enke a Faansi, a sani e lolo omen sowtu fasi. Ok, d'accord, enke fa i taki a dansiman de, wi si a kole, ma somen gaan leisi dansiman a ná a toobi. Weno, na wi mu poti a weiti, yu enke sama, wi di de sikiifiman, wo sikiifi en enke fa baala Maïs sikiifi en, u so wo sikiifi en anga SI. Fa we go? Weno, na a pisi de mi wani, ma omen sama e kon fu du en. Weno, i sa taki baa Den gi u, a sani di ai du ape á bun. Ma o yuu ten we kon sidon fu u seeka en, bika den Faansi den abi du fu den, peesi pe den e go, te wan wowtu ná sikiifi bun, den e taki a á bun, den e puu en. Ma du fu u de, enke fa a papa taki ape, son sani den e sikiifi so, a fowtu, ma a foluku e si a sani, sama di e sikiifi, efu san taki, a ná so i mu kali a sani, a ná so i mu sikiifi. Ma wi e sikiifi, wi di e sikiifi, e leli sama, o yuu ten we kon sidon, we leli sama e go namo, a sani e poli, da den sani di e poli we fika en e go namo. Da o yuu ten sani e seeka? Fa a papa taki ape, baala Maïs. Ya, mi na dati mi wani, fu u mu taki fu u seeka. Dati den taki ala a dyo na wan, ma sidon fu seeka a tongo, a sikiifi fu a tongo, dati de a tu. O ten we miti. A tu, dati a tu sani. Bika enke fa u taki ya, kon wan kodo sani, a dansi di u sani di u saki ya, omen sama sikiifi en omen seefi fasi kaba. Da i si taki wan tuutuu problème tu. Anga a tongo sani. Ma wan sama poser wan, mi saki Jean-Yves Paobes qui a posé wan question ya so. A baala taki, ok. Enke, en dati a fende taki u ná o man tyai a Businenge tongo ala den kon na a wan, noiti. Bika luku a leti enke a créole guadeloupéen, den o sikiifi en wan fasi, den fu Martinique den o sikiifi en wan fasi, anga den fu wi na Saanan den o sikiifi en wan fasi. Dati wani taki en dati fende taki noiti u ná o man tyai a sani de kon na, a fa den e kai en, fu a Businenge ná o sikiifi wan kodo fasi. Fa i fende so a taki? Mi ná taki mi wani ala den kon na a wan. Mi taki u mu man sidon fu man seeka, du fu a Aluku, du fu a Dyuka, du fu a Pamaka. I fusutan? Bika a Aluku de ya, a Pamaka de ya, a Dyuka de ya. Ma omen fu wi o go teke wan Businenge buku fu leisi, Aluku, Dyuka, Pamaka, Saamaka? Omen fu wi enke busikondee sama? A ná ipi. Enke meke en na ini i famii de kaba. Ye puu be luku en kaba. Taki luku a buku ya, so leisi en, mi e gi en 1 wiki, 2 wiki, da i leisi en a ini Businenge tongo. A sama a teke ape, te wan pisiten a fika en leti ape. Weno. Baa Den gi u, a taa question di mi e poser, bika a fika langa moo. Wan question di mi wani poser, taki fa Businenge tongo e sikiifi? Est-ce que te wan sama sikiifi en a Businenge tongo, ai kon taki ye sabi direct taki, ok, a sama ya na kande, a wan Aluku sama sikiifi ya, a wan Dyuka sama fu kande wan di Aluku, a wan Pamaka sama sikiifi ya. Est-ce que ye sabi te a sikiifi, te i leisi taki a sowan sama sikiifi ya so? Est-ce que bika den sama e taki, Aluku sama moo fulu, efu na fosi, a o sikiifi anga CHI. I fusutan? Fosi. So, a abi sama e sikiifi en FOSI. Ma na ape a abi a buuya kaba. I si? Ma a sani e go anga langa. Omen fu wi, o yuu ten i yee den busikondee sama di e sikiifi, oli wan gaan kuutu fu seeka a sikiifi fu tongo? Sente di u de ya, den e sente tu dunsu. We, kande ai pasa, mi á sabi. Bika i á man sabi ala sani. We, ala sama be o yee. Ma fa we kali useefi, te we kali useefi fu seeka sani, we site anga useefi. Weno, mi e taki en kiin. We, da o yuu ten, den sani we leli sama a sikoo, ma disi ya e leli sama a sikoo, ai sikiifi so wan fasi. A taawan e sikiifi so wan fasi. Mi na a pisi de ai moo mi. Bika te wan pisiten, den bakaa o poti sama taki na so a mu sikiifi. I na Aluku, na so a o sikiifi. Ala busikondee sama ati o boon, ma pe u be de, u be seeka en. Ok. Weno, na dati mi e taki. Ma tide, mi no wani, mi ná taki fu a sama di e sikiifi a Aluku, ala sani a mu sikiifi enke a Ndyuka ofuso a Pamaka. A ná a pisi de mi de, na a pisi pe u mu sidon taki fu seeka, fu u án site anga useefi a ini a sikiifi. Bika baala, den gi u a taki di taki wan sama sikiifi en, kon a taki en dati, en a Kotika sama, en dati á wani taki efu sikiifi, en taki enke wan taa kondee sama, na a abi wan site tu. Fa i tyai a kondee na a tu, bika kon wan sama sikiifi en, yu taki en dati á wani taki enke wan taa kondee sama. A á wani sikiifi enke wan taa kondee sama. A á wani taki enke wan taa kondee sama. En na Kotika sama, ok, na we fu. Ya, ma na sani di mi sabi kaba. A o yuu ten we kon. Na tu. Ma, weno. Ma tide a sama abi makiti fu taki so. Ma efu sama mu si u fu sama, na useefi mu seeka u sani, da te u kon a lanti fesi, den taa foluku, u sabi taki sani fu u na so ai go. Ya. Ok, en baala, den gi u, dati wani taki tide enke fa we taki about a Businenge tongo a so. Gi u, i si enke taki a wan sani di belangrijk taki u mu sabi sikiifi efu taki efu leisi Businenge tongo efu na wan, ok, a be du a fesi, na tide wo du en, en est-ce que a belangrijk kaba, efu san meke a belangrijk fu u mu sabi den sani ya tide? Ya, bika dati wani taki, ibii wan sama abi en sikiifi enke fa a sama taki ape. Ya, efu na a Kotika sama sikiifi, u mu sabi taki te a kali a sani so a sikiifi a Kotika, problème no de. Ma omen fu wi, te wan buku, busikondee buku komoto, omen fu wi e lon go bai en? Efu u abi angii fu bai en. Ma na a sani di mi be e taki na a bigin, iseefi kon si en. Disi de taki, en na so a wani en, bika a á wani di sani. Ma a sani de, da u e si pe u e go kaba, da mi wani sabi o yuu ten u o seeka. Weno, bika a ná den sama di de na bakaa kondee anda o kon seeka a sani de. Na useefi, te wan sani e pasa a ini yu osu ini, na i mu seeka en. Weno, te i seeka en, i tyai en kon a doo, da ala sama si taki a de seeka seeka. Da a feti de mi sabi taki a so a de, ma mi be wani u sa sidon seeka. Ma efu sidon no de fu seeka, da a sani e go so, go doo. A ná mi o kii miseefi, te mi taki so, a ná fu wan fasi taki mi o kon tyai ala sama kon bondu na a wan. Efu ala sama no kon bondu na a wan, i ná abi kan yeepi. Ya. Ok, bika a sama rajouter taki, efu a du so, Jason Power sikiifi taki, efu a sikiifi a tongo fi en, en na Kotika sama, efu a sikiifi a tongo fi en, efu taki a tongo fi en, na a fende taki a ná o de enseefi moo, bika na a tongo fi en anga a sikiifi fi en meke a de Kotika sama tide, a ná o de enseefi moo. Fa i fende so wan taki? Oh, we, a sama sa taki so, mi á taki a sama á mu de so. Mi á wani puu sama a den tongo. Ma mi wani te wi e sikiifi wan sani a ini wan wowtu, a ini ala den Businenge tongo di den e taki, te den sikiifi, a abi son wowtu yu o sikiifi, a ná o man de enke di fu Aluku so, di fu Ndyuka. U sabi taki, oh, den sama ya, te den e taki, na so den e kali a wowtu ya. Ok? So, ma a mama fu a sani, u mu abi wan tetei, wan leini taki, ala den wowtu no man sikiifi a seefi fasi. Ma enke fa mi taki, dansiman kondee, i sabi taki a Ndyuka, a o poti tu e. Ma na kondee namo yu e taki ape, na so den Ndyuka sama e kali en. Na dati de mi wani taki, ma efu a taki ya kon na Skype, a ná abi toobi, ma omen fu wi baka Skype o kon sidon fu u man taki? Na tuu. Na dati de taki. Bika tide wan sama be e akisi taki, est-ce que tide u abi sani di u sa leli taa sama fu du a wooko di we du a so tide, kon taki fu leli pikin? Est-ce que kande na ala sama sa kon na a leli enke fa a wani, efu a mu pasa wantu sani fu leli a Businenge tongo fosi en go leli taa sama, efu na ala sama e leli enke fa a wani? A de na rectorat, den e gi wan, yu e go pasa wan sowtu wooko ape, fi i sa go leli sama a sikoo. So, i meke, i mu abi wan sabi fu kaba fu université. Ya sama, mi leli mi wan, ya mu koli sama, ma mi be leli sama taki Faansi tongo tu, mi go na université fu leli taa sani, fa i mu leli sama, go meke, go teke leli fu leli pikinenge. So, ma toku, mi e si taki mi no doo ete fu saide, bika a abi sani di mi mu leli ete. Da fu mi taigi i taki na mi na a man, da mi o de ape e meke ablaman, ma a ná tuu. So, winsi sama o taki mi doo a wan pisi ape, ma i ná e kaba fu leli. I si? Ma fi i wani leli sama enke fa ibiiwan sama wani, wan sikoo mu de, den sama di o meke taki, ok, den sama di kon teke a leli ya, den sa leli Busikondee tongo a sikoo. Na wan sani iseefi e meke enke fa den bakaa meke du fu den taki fi i mu leli sama a sikoo, na sowan leli i mu kisi, na sowan leli i mu kisi, na sowan leli i mu kisi. Ma sama e du den sani de? Na yu enke a Busikondee sama e sidon taki, fu wan sama mu leli Businenge tongo, na den sani ya a mu leli, fu a man leli Businenge tongo fa a o sikiifi en. Ma efu u no du en, fa u o man feni peesi? Na dati mi e taki. A tuu. A ná taa sani. Ok, u o teke wan lasi alikiman baka, te na u o kaba a émission. Bonsoir, a tapu. Ai, tok, Flexi, on fa anga yu, on fa anga ala den sama fu wi media, wi lutu, en mi e bali odi gi a papa ape seefi fu a sani di a tyai kon, i sabi. Wantu mi aliki, i sabi, a omen sani mi á be sabi, Flexi. Ma enke fa u Busikondee sama de ya, tok, u mu sabi wan sani taki, kon stop fu meke sama lafu wi. Bika i mu luku a Faansi, te a Faansi sikiifi, tok, te a abi wan faute d'orthographe, tok, wi si na sikoo yu de, a prof e taigi i taki a abi wan faute d'orthographe, a ná so i sikiifi. Ma a Busikondee tongo di wi e sikiifi, a ná abi no wan faute d'orthographe. Ala sama e sikiifi en à la va-et-vient. I si, luku exemple enke wan Kotika, en dati na san a leli sensi te pikin pikin, san en mma transmettre en, fa a si den sama fi en sikiifi, a so a o sikiifi, a o sikiifi anga kaa. Fu na wan Pamaka, a o sikiifi enke fa a mu sikiifi. I sabi? Mi á taki a sani di a man e du na ape na wan bun sani. Ma fu mi tyai ala wi Busikondee sama kon na a wan, fu mi du wan bun sani, a o taanga. Bika saide a o taanga, Flexi? A ná ala sama wani teke a pasi di a man ape e taki, i sabi, tok. Bika a abi taawan o fii taki den sabi kaba, i sabi. Bika mi enke fa mi de ya, mi á sabi precies pe mi komoto. Bika soms mi e yee den e taki satu uwii á fika pikin, i sabi, tok. Mi á sabi fu mi wan satu uwii á fika pikin tu, i sabi. Dus wi si den sama á wani teke, tok, baka a life ya, tok. Bon, pardon, sani di pasa, tok, Flexi, meke den sama go sidon, da den denki, i sabi, tok. Bika a sai fu sama e lafu u, meke u culture kon a fesi tu, i sabi, tok. Meke u waarde, meke u sikiifi anga a taki di u e taki kelekele ya, kon meke sama si taki useefi u abi waarde. Meke den stop fu lafu useefi. Meke u poti useefi kon na a wan, bika u baakaman, u lobi poli sani. Noiti den e teke taki te i e taigi den. Ok, mi baala. Ok, lobi gi u. Lobi gi i, taki. Ya, man. Oye, papa, den gi yu, da yu anga a pikin intervention di a baala meke ya so. Ehe, dati wani taki, enseefi kon si a sani, mi gi en gaantangi, dati wani taki, mi sabi taki a wooko di mi e du, na poli nen wooko. A ná sabi mi ná sabi. So, ma na wan sani mi wani soli foluku kondee taki, efu wi no opo taampu enke fa a de kaba, de, na a bakaa sama e kon, a meke buku, da a e kon seli. Na a sani de e go ape ete. Solanga u no kon, te mi taki kon na a wan enke fa a baala taki ape, a fusutan bun taki ala u no o man kon na a wan enke fa u wani. Ma dati wani taki, kon sidon, da u seeka san u abi fu seeka. Ma efu a sani e go so, u disi ya feni taki a ná abi fowtu. We, mi na a sani mi taki kaba, taki a busikondee sama, yu á man taigi en wan sani taki, a o taigi taki i ná man leli en sani. En na busikondee sama, san yu o leli en? Ma efu i ná man leli a sama sani, i ná e meke fowtu, da on yuu ten yu o go leli sani, bika sama á man leli i sani. Da. A taanga kaba. Ho, a taanga, bika mi ná wani kon soli taki na mi na a man. Bika mi e leli ete, ma efu a baala de di taki ape, den sama di e fusutan san mi wani, pe mi wani go, da ala sama e kon sidon. Taawan be du fosi, te anga den papa enke papa Kobusi, den du a pisi wooko di den be man du. I fusutan? Fu san den be man. Ma den wooko de, yu e go luku na internet, yu e si den wooko. I si? Den taawan di du, yu e si den wooko, baala, ma i si en wooko. No, na ala u mu sidon taki we, a wooko fu a baala, fa u o teke en, fa u o wooko anga en. A baala ya, fa a wooko wooko. Ma ala den tongo no man kon miti. Enke fa a mma taki ape, a sisa taki ape. Dati de we fusutan en, ma a wooko ya te yu e du en, anga kodya den e naki a i baka ede, na wan taki e taki so. Ya! Enke fa a baala taki ape. Ma mi teke en fu du fu sama si taki, wi sa du en tu, u sa du en gi useefi, a i fowtu yu e seeka. Ma efu i feele fu teke fesi fu yee i sani, da te taawan e teke, da yu e taki: Fu saide na a sama de e go du? En a ná busikondee sama. En a ná busikondee sama. Ma yu na busikondee sama, da i mu opo, da i teke i busikondee sani fu du, fu ala sama si. Na a pisi de u de. Mi gi i gaantangi, mi gi den gaantangi, sama di kon taki. Da mi, a bun gi mi, bika sama mu man taki san den e fii, fa den e si a sani tu. U no man tapu disi de, ne ala den sani de e meke wan goontapu. Oke. Oke, baa, den gi u dati taki u doo na a kaba pisi fu a sani ya. So taki, i abi ete wan tu miniti fu taigi den sama kon taki san na a idei fi yu, en san i be sa wani, en pe fu sama mu miti yu, fu kande fu wooko makandii anga yu, pe den mu miti yu. San na a idei di i be wani tyai kon tide fu den sama, fu den busikondee sama, fu sabi taki a so wan sani i be wani tyai kon. Mi á wani teke gaaman peesi, piimisi fu a taki, mi á wani teke basiya peesi, en mi á wani teke kapiten lanti, businenge lanti peesi. Da na a pisi de mi de. A pisi pe mi de, enke fa a baala taki ape, a pisi disi de sikiifi so, a seefi wowtu a sikiifi so, den taawan e si en enke wisiwasi sama. Na a pisi de, on ten wo man kon miti, bika i sa si mi a ganda taki, a taki di i e taki ape na wisiwasi taki. Ma on dei we kon miti fu u sa seeka den poli pisi? Na dati ne en na a mama fu a taki. Da fu u no man miti, da a o fika so go doo. Ma mi á denki taki te sani e poli a kondee, da i e fika a sani e poli a kondee e go so. Weno, den bun pisi fu a wooko, den sama di du bun sani, da we holi en poti ape. Ma den poli pisi, u man sidon seeka. Bika fu u ná e sidon seeka, na taawan o teke den sani fu u, da den seeka gi u anga fa den wani. Da sama di fii fu kon fu wooko makandii, problem no de. Mi ná de na keto anga sama. Mi ná de na kwali anga sama. Mi de fu kengi paakisei fu u sidon, fu u sa seeka san u man seeka. Bika a abi a sani i ná e man seeka. Na a pisi de mi de. Weno, da mi, a futu di mi de a ini a wooko, na futu fu komoto. A pikin ten di fika di mi de a ini, da we wooko makandii. Weno, na a pisi de mi wani sidon kengi paakisei anga taawan. Oke. Wan baala be wani taki anga i, a taki a namo namo mu taki anga i fosi i gwe, kon yee san a be wani taigi i fosi ya. A taki a wani taki anga i fosi i gwe. Na wo aliki a baala, wo aliki mi baala, i en direct, nownow. Aliki, mon respect, yo, di se flex anga a bigi wan de. Bon, mi a suivi a live, ma mi á kon doo il y a même pas 3 minutes, ma mi yee den baka pisi. Da, ala radio abi en bun, bika son leisi ai soi yu limit, ai soi fa a taanga fu taki anga busikondee sama fu fusutan useefi. Da, bika a abi son sani we taki a so, da, na gi mi ye, ma kande mi e si enke a ná e kai. Omdat te we taki aba a taal, enke fa bigi wan e taki anga u ya taki, voilà, te wan buku sikiifi a Faansi ya tu man, te wan buku sikiifi a Faansi ya, den man, na a Faansi fu den man ne den e sikiifi anga en. I fusutan? Ma den sama e taki taki ala man mu sikiifi den buku ofu kande a ná o kai bika taa sama ná e taki kaa. Non, ça n'a rien à voir. A écriture anga accent a tu sani di totalement différent. Ibiiwan, fa wo taki, ibiiwan ethnie, que ce soit Aluku sama, busikondee sama, Saamaka, tu vois. Bon, du den Saamaka dati ai kengi pikinso. Parce que a se fu den mongo e go na portugais. Ma Pamaka sama, na accent fu u e kengi, a den seefi mots employés. En bun fu den buku di we leisi a ini Businenge tongo ya, a ini Okanisi tongo den e sikiifi, fu, mi á sa fu na nenge, tu vois. Ma toku te i e leisi en i e fusutan, ma te i e leisi en, i e daai en kon anga i accent i e leisi en tu. I e kengi i accent fu i a sikiifi so. Te wan Marseillais e leisi Faansi, a Faansi a man e leisi. Ma na accent fu a man e kengi. Dus wan buku kan sikiifi anga wan busikondee tongo di ala u kan leisi. I sabi? Ma so wan fu u, mi á o kai man doman. Ma te a fusutan fu u tu, du a lobi meke a wooko tu. Da, di na u gwenti sikiifi en so, en u taawan e teke booko ede, wi si son leisi ai hati wan, ai nyan u ede, ma we forcer fu leisi en fu fusutan en, bika a moo important sani na fu fusutan useefi. I sabi? Da, we wani holi en fika na ape, da ala sama e sikiifi en fa a wani. We luku a nyan sa teli tu man, we sikiifi message gi useefi, te we sikiifi busikondee tongo taki no. A omen sani we sikiifi a na, we, di teke a contexte fu a phrase, da i fusutan en. Ma i seefi taki no, a modèle sani ya, a man ya leti enke fa a ya so a sikiifi, a leti enke we sikiifi a busikondee a ini Faansi ini. We sikiifi a busikondee selon a connotation fu a Faansi. I fusutan? Ma u kan sikiifi a ini busikondee ini. U kan abi u propre sani a ini busikondee ini, pe ala den ethnie fu a busikondee e fusutan en. Na leisi yo leisi en anga i accent. Leti enke fa di anglais, ala sama abi en accent selon en région. A so seefi a Faansi, ala den kondee fu a goontapu, ma na wan écriture di abi a ini a kondee ini. Da ala man e adapter en anga enseefi. Ma fu kon taki taki, ai, u á man sikiifi wan moso, parce que a Pamaka sama ná o leisi en so, a man ná o leisi en so. Non, na accent kengi. Fa we du man taki fusutan useefi? Na accent kengi, ma we fusutan useefi tu. Fa we du man taki fusutan useefi? A wantu mot, na wantu mot e kengi a ini, kande mi anga yu o taki suku, Aluku sama o taki switi. Ma efi i sikiifi suku, den man o leisi, a o sa taki na switi a ini en taal. Efi i sikiifi switi, ne no, Aluku sama sikiifi, ma i sa taki na suku a ini u taal ini. Dus, bia, son, son, meke we fusutan useefi pikinso. Meke we denki da u taki, da we fusutan useefi pikinso. Na taki fu taki sama, i e taki fa sama fusutan. En te a sama e taki, ma aliki en tu, fi i fusutan. A ná sitee we sitee taki. Fa wi á o fusutan useefi, ne fa we du man fusutan Faansi? So taal a goontapu compliqué moo Faansi. So taal a goontapu compliqué moo Faansi, man. I sabi omen tonga, omen sowtu sani fu conjuguer wan kodo verbe a so. Ya, mi á o langa en go moo. Mi á be de fu wani a handi, ma en tout cas, a handi bigi wan e du ya, mi lobi en. En mi dati o suivi en. Mi á be sabi en, ma mi o go, mi o suivi en. Parce que son leisi mi e forcer en tu anga a sikiifi. Ok. Ai. Ok, mi baala, teke i big up. Ya, man. Yes. Ok, baa, den gi u na. Mi gi a papa bigi, bigi, bigi gaantangi. Fu saide, ala fa we du a sani, a abi sama o fusutan. Winsi wan kodo sama, na a kodo sama de o tyai taa sama fusutan. Efu u á be fusutan useefi, te wan toobi meke na Aluku, da Dyuka sama anga Dyuka sama, den á be o man taki fusutan. A ná so no? A tuu. Enke fa a papa taki ape. Da a sani á taanga, ma son sama de ya e taanga en. Ala fasi fa u sa du. Da mi gi gaantangi fu baala Flexi, ma anga ala di o weli u tutu, meke mi taki. Ya, ok, a moi fu toku. Ok. Ya. Ok. Na we taki fu wan taa leisi ete. Ok. Papa, na u gi da tu, bika fi i á be wani, i á be o kon a ini a wooko makandaa anga u, bika san u kon na wan wooko makandaa, na san we tyai go, na a wooko we du, ma i du fu u pisi, i du fu i, dati wani taki te we wooko kon na a wan, na wan, u sa tyai en gwe moo faawe. Fa den sama ya aliki, omen sama di á be sabi so sani, den leli tide. We howpu taki wan taa dei wo seeka wan taawan baka fu u tyai taa sani kon a fesi gi den sama fu di a ini a leli ete, papa, na we gi da, pasa wan bun neti na a se fi i anda. Ya. Ok. Ok, dati wani taki, we taigi taki, bye bye, wo miti wan taa dei baka, many thanks, baa, den gi u di a be teke en ten kon taki anga u, bika a ten fi en ya a be sa du wan taa sani anga en, ma i si taki a teke en ten ya kon wooko makandii anga wi, a ini a wooko makandii. Na we taigi taki, u pasa wan bun switi neti, alikiman anga lukuman fu WLT Media, WLT TV, a so u de ya. Leli de fanowdu, i si, sabi kaba, dati wani taki so meke u man leli na kon na wan, na kon leli fu kon na wan. Bye bye, u siibi switi, dati wani taki anga papa, yu na u tapu en gi u taki u bye bye, u siibi switi, alikiman fu luku, u, we du tu anga lukuman, we du tu Media, bye bye. Ala den kabi te fa liba, den kabi te anga den basiya. A ná dede mi dede, ma na no mi dede o baka o ye. Mi fika wan dyugu teka ye fu di a leke man mu koko tye, ma de ko tya teke di da i lotu a ge i kede fele. Ma now san mi o du, mi o begi den taanga ten man fu mi kisi mi trawon tina ke mi o kii mi a diko. Ma san mi o du anga en, mi o fingi a liba. Fu da taa wataa kon teke a diko, tya go gi a foodo. We da mi o taampu wataa pasi anga Soolan, kele i kii a libi na, mm, kan ye ye. Ma da mi o sende a diko go gi a se meke a token. A feyanti libi di de a goontapu, dati mi á wani moo ye. Mi mama o di Yo, papa Bombe, fa i tan banda. A ná dede wi dede, ma na now wi ten doo baka, o yee. Ma odi o, da u fa o de baa. A ná dede wi dede, a now wi ten doo baka, e. Mi mama odi o, taanga teman, fa u taampu. A ná dede mi dede, a sa now mi ten kisi baka, e. Ma odi o, da u fa o de baa. A ná dede wi dede, a now wi ten doo baka, e. Mi gaan mama, mama, mi yaya, mama, mama, sila. Mi sende bijo di e gala tu a luku sama. Mi mama odi o, taanga teman, fa u taampu. A ná dede wi dede, ma na now wi ten kisi baka, o yee. Ma odi o, da u fa o de baa. A ná dede wi dede, a now wi ten doo baka, e. Kisen da u wolen, taanga teman, da u tei. Da e kon kila so i si doo, doo ke na u dede. Kisen da u wolen, taanga teman, da u tei. Da e kon kila so i si doo, doo ke na u dede. A dda Wini be taigi mi taki a feyanti libi a ná liba te, i luku fa den e libi a ná liba, feyanti libi de ete. Kisen da u wolen, taanga teman, da u tei. Da e kon kila so i si doo, doo ke na u dede. Kisen da u wolen, taanga teman, da u tei. Da e kon kila so i si doo, doo ke na u dede. Kapiten Dama e du kisen, kapiten da Sewan da i ten. U tyai dyalusu aki o kondee, mi sabi fa no du anga en. Kapiten da Fandi si da kisen, kapiten da Dolen da i ten. U tyai dyalusu aki o kondee, mi sabi fa no du anga en. Bika komoto na ala peesi, bute na a mongo, futu a baka, i sabi omen kilometa baala, soseefi a langa. A so ala tu a luku lo sama, ala den o dyama kandi. Ma na lo na lo sani di den kon teke, a dati kon naki u paati. A boto di mi o tyai dyalusu, ne den e kai Fele i libi. A tiki di mi o poti en sidon, ne den e kai Gende Bunbun. We da mi o begi, a tiki ma tiki tiki lesi. Fa a sa lei dyalusu libi, tyai kon gi mi a puketi. Da den wini di a ná kaba, da